ၵေႃးၸႃႇ 1366 တုတိယလိူၼ် 8 လွင်ႈ လႆႈမႃး 7 ၶမ်ႈ၊ ပီၶရိတ်ႉ 2004 လိူၼ်ဢေႃးၵၢတ်ႉသ် လႆႈမႃး 7 ဝၼ်း၊ တမ်ႈတီႈၵျွင်းဢုမင်ႇထမ်ႈႁူမ်ႈသႃႇ ဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်း ႁဝ်းၸဝ်ႈၶဝ် လႆႈမႃးပိုတ်ႇၽုၺ်ႇပၢင်တြႃး ဢုမင်ႇထမ်ႈႁူမ်ႈသႃႇ ၶၢဝ်းတၢင်း 10 ဝၼ်း။ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ၶမ်ႈထီႉ 6 မိူဝ်ႈၼႆႉ ၽွင်းမိူဝ်ႈသူၵဝ်ႁဝ်းႁႃး ပႆႇႁေႃးတြႃး ႁဝ်းပႆႇထွမ်ႇတြႃးၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်သူင်ႇၼၢႆးမဵတ်ႉတႃႇ ထိုင်ဝေႇၼေးယသတ်ႉတဝႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလၢႆ ႁူမ်ႈၵၼ်ၵမ်းၼိုင်ႈၵွၼ်ႇ။ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ၸိူဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ဢွၼ်ၵၼ်ႁွမ်းမိုဝ်းႁေ ထွမ်ႇဢဝ်လီလီ ဝႃႈၸွမ်းလင်ႁဝ်းၸဝ်ႈ ပွၵ်ႈလင်ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶိုၼ်းႁူမ်ႈၵၼ် သူင်ႇမဵတ်ႉတႃႇၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇ သၢမ်ပွၵ်ႈၼႆ။ မဵတ်ႉတႃႇဝႆႉဝၢင်း ၽူႈၵူၼ်း ၼမ် ႁႂ်ႈၵၢင်ႈလွတ်ႈတၢင်းပဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇဝႆႉဝၢင်း ၽူႈၵူၼ်းၼမ် ႁႂ်ႈၵၢင်ႈလွတ်ႈတၢင်းပဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇဝႆႉဝၢင်း ၽူႈၵူၼ်းၼမ် ႁႂ်ႈၵၢင်ႈလွတ်ႈတၢင်းပဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇဝႆႉဝၢင်း ၽူႈၵူၼ်းၼမ် ႁႂ်ႈၵၢင်ႈလွတ်ႈတၢင်းပဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇၸႂ်ႁဝ်း ႁူမ်ႇႁွမ်းပဝ်ႇ ႁႂ်ႈသဝ်းလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇၸႂ်ႁဝ်း ႁူမ်ႇႁွမ်းပဝ်ႇ ႁႂ်ႈသဝ်းလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇၸႂ်ႁဝ်း ႁူမ်ႇႁွမ်းပဝ်ႇ ႁႂ်ႈသဝ်းလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇၸႂ်ႁဝ်း ႁူမ်ႇႁွမ်းပဝ်ႇ ႁႂ်ႈသဝ်းလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်။ သတ်ႉတဝႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သတ်ႉတဝႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သတ်ႉတဝႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သတ်ႉတဝႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သႃႇသၼႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သႃႇသၼႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သႃႇသၼႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သႃႇသၼႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸႃႉတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸႃႉတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸႃႉတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸႃႉတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈသူင်ႇယိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃး ႁဝ်းႁႃးႁပ်ႉၵတ်းယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈသူင်ႇယိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃး ႁဝ်းႁႃးႁပ်ႉၵတ်းယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈသူင်ႇယိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃး ႁဝ်းႁႃးႁပ်ႉၵတ်းယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈသူင်ႇယိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃး ႁဝ်းႁႃးႁပ်ႉၵတ်းယဵၼ်။ ဝၢႆးသေသူင်ႇၼၢႆး ႁပ်ႉမဵတ်ႉတႃႇယဝ်ႉ ၸိူဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ယေႃးၵီႇသင်ႇၶၸဝ်ႈၶဝ် ႁူမ်ႈလူၺ်ႈယေႃးၵီႇၸၢႆး ဢိၵ်ႇလူၺ်ႈၵူၼ်းၸၢႆး ၸိူဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃးၶဝ် ပေႃးသမ်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈၼင်ႈၶႆႇၵွတ်ႇသေ ထွမ်ႇတြႃးၼႆၵေႃႈ ၼင်ႈၶႆႇၵွတ်ႇသေ ထွမ်ႇတြႃးၵေႃႈလႆႈယူႇ။ ယေႃးၵီႇၸဝ်ႈၶဝ် ႁူမ်ႈလူၺ်ႈယေႃးၵီႇယိင်း ဢိၵ်ႇလူၺ်ႈၼၢင်းယိင်း ၸိူဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃးၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ၼင်ႈၶုပ်ႉၶဝ်ႇႁေ ထွမ်ႇဢဝ်တြႃးၵႂႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၵူၼ်းမႃးၼႆ ၽႂ်ၽူႈလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ၽိုၼ်သႂ်ႇဝႆႉလူမ်သေ ထွမ်ႇဢဝ်တြႃးဢၼ်ႁဝ်းၸဝ်ႈ တေတေႇသၼႃႇၵႂႃႇၼႆႉလႆႈယူႇ။ ၶမ်ႈၼႆႉ ပုၼ်ႈတႃႇတေမႃးတေႇသၼႃႇပၼ် မင်ႇၵလႃႇတြႃး 38 ပႃး ပုၼ်ႈတႃႇယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် သမ်ႉပေႃးလႆႈဢဝ်သႂ်ႇၸႂ် တွင်းမၢႆသႂ်ႇၼႂ်းသၢႆၸႂ် ၵူႈၽႂ်တၼ်းမၼ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႆ။ မိူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ် ပတိရူပဒေသဝါသော စ ပုဗ္ဗေ စ ကတပုညတာ အတ္တသမ္မာပဏိဓိ စ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ ၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ။ အတ္တသမ္မာပဏိဓိ စ ၼႆ ဢၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ တေလႆႈပႂ်ႉထိင်းတူဝ်ၸႂ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈမၼ်းလီ ႁႂ်ႈပဵၼ်လွင်ႈလီဝႃႈ။ ပႂ်ႉထိင်းတူဝ်ၸႂ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈပဵၼ်လွင်ႈလီၼႆၼႆႉ ပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇတြႃးယဝ်ႉၼႆ။ တေလႆႈပႂ်ႉထိင်းတူဝ်ပိူၼ်ႈႁႃႉ တူဝ်ၸႂ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁႃႉ။ ပႂ်ႉထိင်းႁဵတ်းသင်ၼႆ ပႂ်ႉထိင်းႁႂ်ႈပဵၼ်လွင်ႈလီ ႁႂ်ႈမီးၽွၼ်းလီဝႃႈ။ ပႂ်ႉထိင်းႁႂ်ႈမီးၽွၼ်းႁၢႆႉႁႃႉ၊ ႁႂ်ႈမီးၽွၼ်းလီႁႃႉ။ တေလႆႈပႂ်ႉထိင်းတူဝ်ၽႂ်တူဝ်မၼ်း တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ ပႂ်ႉထိင်းႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၽွၼ်းလီၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇလီယဝ်ႉၼႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဵတ်းသင် သမ်ႉဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ပႂ်ႉထိင်း တူဝ်ၸဝ်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈမီးၽွၼ်းလီၼႆ။ ပေႃးဢမ်ႇပႂ်ႉလႆႈၼႆ မၢင်မဵဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵႂႃႇဢဝ်ၼႅတ်ႈၼႆ ၸွင်ႇမၼ်းတေၸဵဝ်းပဵၼ်လႆႈ။ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ပေႃးၶၢၼ်းမၼ်းပႆႇထိုင်ၼႆ မၢင်မဵဝ်းၼႆႉ ၵိၼ်းမၢင် ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၼႃၼႆၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ၸွင်ႇတေပဵၼ်လႆႈ။ မၼ်းဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈပႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း၊ တေလႆႈပႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း။ မိူဝ်ႈလႂ်ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းထိုင်မႃးယဝ်ႉၼႆ ၸင်ႇၵွႆႈလုၵ်ႉႁဵတ်းဝႃႈ။ မၢင်မဵဝ်းၼႆႉ တေလႆႈမူၵ်းဝႆႉၼႂ်းဢူၵ်းၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်း၊ တေလႆႈယိူၼ်ႉၵၼ်ႈဝႆႉ။ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႆၵေႃႈ ပေႃးပႆႇထိုင်ၶိင်ႇမၼ်း တေဢမ်ႇပႆႇလႆႈလၢတ်ႈ တေလႆႈယိူၼ်ႉဝႆႉ။ ၸွင်ႇတေလႆႈယိူၼ်ႉႁႃႉ၊ ဢမ်ႇလႆႈယိူၼ်ႉႁႃႉ။ ပေႃးဢမ်ႇႁဵတ်းၼၼ် ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၼႆ ၸၢင်ႈတူၵ်းသုမ်းဝႃႈၼႆ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ မိူၼ်ၼင်ႇ ဢပုမ်ႇ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးဢွၼ်ႇတူဝ်ၼိုင်ႈ မႃးၼႂ်းၸႃႇတၵၵွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃး ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ တူဝ်ၶဝ်ၼႆႉ ပေႃးဢၼ်ၵႂၢမ်း ႁဝ်းဝႃႈတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈဢႃႉ။ ပဵၼ်ၼူၵ်ႉသင်ၵေႃႈ ၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈ ဢၼ်တူဝ်မၼ်းလမ်လမ်ၼႆႉ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးၼႆႉ။ တွင်ႉလေႃးၶူင်းၼႆႉ မီးထႅင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈၼႆႉ တူဝ်မၼ်းၶဵဝ်ၶဵဝ်ဢေႈ ၶႂ်ႈမိူၼ်ၼူၵ်ႉပူၵ်း ၼူၵ်ႉၸဝ်ႈယႃႈ ၼူၵ်ႉပူၵ်းၼၼ်ႉဝႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈမၼ်းတူဝ်ယႂ်ႇသေၼၼ်ႉဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉ။ ဢၼ်ဝႃႈၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃး ဢၼ်မၢၼ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ဢူၵ်းဢေႃး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင် ၼႆ တူဝ်မၼ်းၵေႃႈလမ်။ ၵႃလမ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸွင်ႇလမ်၊ လမ်။ သီၼိူဝ်ႉၶဝ် သီၶူၼ်ၶဝ် မၼ်းလမ်မိူၼ်ၵၼ်ဝႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵႃလမ်ၼႆႉ ၶဝ်ၶႆႇ ၶဝ်ႁဵတ်းႁင်းၼႆႉ ၶႆႇဝႆႉ ငွမ်းၶႆႇၶဝ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးၼႆႉတႄႉ ၶဝ်သမ်ႉ ဢမ်ႇငွမ်းၶႆႇၶဝ်ဢႃႉ။ ၸွင်ႇၶဝ်ငွမ်းၶႆႇၶဝ်။ ဢမ်ႇငွမ်း။ ၼႂ်းဢပုမ်ႇတႆးႁဝ်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးဝႆႉ။ ႁဵတ်းသင်ၼႆ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ၵဝ်ႉ ၵႃႈငဝ်းၵဝ်ႉဝႆႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇသမ်ႉဢဝ် မၢၵ်ႇၵွၼ်ႈလိၼ် မၢၵ်ႇၵင်ႇၵႃႉပိုတ်းၼႆႉ သမ်ႉၵႂႃႇၶမ်ႁူးၵူၼ်ႈၵဝ်ႉဝႆႉ ၼေႃႈ။ ၵႂႃႇၶမ်ႁူးၵူၼ်ႈၵဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ် တေၵႂႃႇၸူးၽႂ်ၼႆ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇမေႃယႃ။ ၸင်ႇၵႂႃႇၸူး ၸဝ်ႈၵႃလမ်ႁေ ၵႂႃႇၸူးႁေ ၵႃလမ်သမ်ႉဝႃႈ ၸႂ်ႉၵႂႃႇတီႈၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးၼႆႉ။ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးၼႆႉ ၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈၼႆႉ ၸင်ႇဝႃႈ ဢဝ်ပၼ်ၵႃႈမၼ်းၼႆ ၶဝ်ႈၸႂ်။ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးၼႆႉ ၸင်ႇဝႃႈ ၵဝ်ႉဢိူၺ်း မႂ်းဢဝ်ၵႂႃႇၸုပ်ႉၼမ်ႉဝႆႉလႄႈ ၵူၼ်ႈမႂ်းၼၼ်ႉၼႆၵွၼ်ႇ ပေႃးမၢၵ်ႇၵင်ႇၵႃႉၼႆႉ မၼ်းတေၶႅမ်ႉၼႆ မႃးလၢတ်ႈပၼ်ၵႃလမ်။ ၵႃလမ်သမ်ႉ ဢဝ်ၵႂႃႇလၢတ်ႈပၼ်ၵဝ်ႉ။ ၵဝ်ႉၸင်ႇၵႂႃႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်။ ၽိူဝ်ႇဢဝ်ၵႃႈမၼ်းၼႆႉ ၵႃလမ်ၼႆႉ သမ်ႉဢဝ်ပႅတ်ႈမူတ်း သမ်ႉဢမ်ႇပၼ်ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးၼႆႉ။ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃး ၸင်ႇၵႂႃႇတိူင်ႇတြႃး ႁဵတ်းၼင်ႇဝႃႈ ထတ်းသိၼ်ပၼ် ၸႂ်ႉႁႂ်ႈပၢင်တၢႆး ထတ်းပၼ်သိၼ် တြႃးၶဝ် တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆ။ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃး ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵႃၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇပၼ်ၵႃႈသြႃႇလႄႈၼႆ ပေႃးဝႃႈမႃးၶႆႇၼႆ မၼ်းတေလႆႈၵႂႃႇၶႆႇၼႂ်းႁင်း ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃး တေလႆႈၵႂႃႇၶႆႇၼႂ်းႁင်းၵႃ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးၼႆႉ ၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ၶႆႇၼႆ ၶဝ်ၵႂႃႇၶႆႇၵႃႈလႂ်ၼႆ ၵႂႃႇလၵ်ႉလွမ်ၶႆႇ မိူဝ်ႈၵႃဢမ်ႇမီးၼၼ်ႉ ၵႂႃႇၶႆႇဝႆႉၼႂ်းႁင်းၵႃ။ ၶႆႇၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးပိူင်ႈၵၼ်။ ၶႆႇၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈၼႆႉ တေႃႈတေလဵၵ်ႉဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆ ၶႆႇၵႃလမ်ၼႆႉ သမ်ႉယႂ်ႇဢိတ်းၼိုင်ႈ ၶႆႇ။ ၵႃလမ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ မႃးငွမ်းပၼ်ၶႆႇၼၼ်ႉ ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း။ ပေႃးဝႃႈတႅၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆ ၵႃဢွၼ်ႇၵေႃႈတႅၵ်ႇမႃး ၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈတႅၵ်ႇမႃးၸွမ်းၵၼ်။ ဝႃႈတႅၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆ ၵႃၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈထၢင်ႇဝႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈမၼ်းတႄႉၼေႃႈ။ မၼ်းၶႆႇဝႆႉလၢႆလုၵ်ႈ မၼ်းသမ်ႉတေဢမ်ႇဢၢၼ်ႇတူၺ်းၶႆႇမၼ်းၵႂႃႇ။ မၼ်းတေဢမ်ႇမေႃၼိုင်ႈသွင်သၢမ် ဢမ်ႇႁူႉ ၵႃလမ်ၼႆႉၼႃႇ။ ဢမ်ႇမေႃဢၢၼ်ႇ မီး မၼ်းဢမ်ႇမေႃဢၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၶႆႇမီးလၢႆလုၵ်ႈၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉဢေႈ။ ငွမ်းငွမ်း ပေႃးတႅၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆ တူဝ်လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉမိူၼ်ၵၼ် သူပ်းၵေႃႈ သမ်ႉၵႂၢင်ႈၵႂၢင်ႈမိူၼ်ၵၼ်ၼေႃႈ။ ၼူၵ်ႉၼႆႉ မိူဝ်ႈၶဝ်တူဝ်လဵၵ်ႉၼႃႇ ၼႆ သူပ်းၶဝ်ၸွင်ႇၵႂၢင်ႈ။ ၵႂၢင်ႈ။ ၶဝ်လူဝ်ႇၵိၼ်တိၵ်းတိၵ်းဢႃႈၼေႃႈ။ ဢီႈသင်မႃးၵေႃႈ ၶဝ်လူဝ်ႇဢႃႈသူပ်းႁႂ်ႈမႄႈၶဝ် ဢဝ်သင်သွမ်ႈၵေႃႈ ၵိၼ်တိၵ်းတိၵ်း ၵိၼ်တိၵ်းတိၵ်းၼႆ။ ၵူၼ်းၼင်ႈတြႃးၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမိူၼ်ၼၼ်ၼႃႇ၊ လူဝ်ႇလႆႈၵိၼ်တိၵ်းတိၵ်းၵႂႃႇ။ လႆႈႁဵတ်းသင်တိၵ်းတိၵ်း ၵိၼ်တိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ ၵိၼ်တြႃး ၸဝ်ႈဝႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၵိၼ်ၶဝ်ႈ။ ၵိၼ်သင်ၵေႃႈ ဢီႈသင်မႃးၵေႃႈယဝ်ႉ မႆႈမႃးၵေႃႈ တေလႆႈဢဝ်ၺၢၼ်ႇႁဝ်းတုင်းၵိၼ်၊ ၵတ်းမႃးၵေႃႈ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇတုင်းၵိၼ်၊ ၸဵပ်းမႃးၵေႃႈ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇတုင်းၵိၼ်ၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းမႃး မိူၺ်ႈမႃး သၢၼ်းမႃး ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ တေလႆႈဢဝ်ၺၢၼ်ႇၼႆႉ ၶဵဝ်ႉၵိၼ် ၶဵဝ်ႉၵိၼ် လႆႈမိူၼ်ၸိူင်ႉၼူၵ်ႉဢွၼ်ႇၼၼ်ႉဝႃႈ။ ဢီႈသင်မႃးၵေႃႈ တေလႆႈၵိၼ်ၼေႃႈ။ ဢႃးလူဝ်း မဵဝ်းၼႆႉၸဵပ်းၼႃႇ ၵဝ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈၼႆ ယႃႇပေဝႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶဵဝ်ႉၶဝ် တေလႆႈၵိၼ်တိၵ်းတိၵ်းၼႆၼႃႇ။ ပေႃးမီးၸေႇတၼႃႇတႄႉ ႁၢမ်ႈတိၵ်းတိၵ်းလႄႈ။ ၵႃလမ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးသွမ်ႈပၼ်တၢင်းၵိၼ် ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးဢွၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉ ၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈတူဝ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈၵိၼ် ၵိၼ် ၵိၼ် ၵိၼ်ၼႆ။ မိူဝ်ႈလႂ်မၼ်းတူဝ်ယႂ်ႇမႃး ၶူၼ်မၼ်းၵေႃႈလမ်မိူၼ်ၵႃလမ်ဝႆႉ ၵႃလမ်ၵေႃႈထၢင်ႇဝႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈမၼ်း။ မၼ်းဢမ်ႇႁွင်ႉသေဢိတ်း။ ၵႃတၢင်ႇၸိူဝ်းတႄႉ ႁွင်ႉဢႅၵ်ႉဢႅၵ်ႉဢႅၵ်ႉၼႆ မၼ်းတႄႉဢမ်ႇႁွင်ႉ ယူႇဝႆႉသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ဝႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈ ၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃး လၵ်းလႅမ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁွင်ႉ။ တၵ်းသိူင်ႇယူႇဝႆႉၼႂ်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈလႂ်ပိၵ်ႇၶႅင်မႃးယဝ်ႉ မေႃႁႃၵိၼ်ႁင်းၵွႆးယဝ်ႉၼႆ ပေႃးမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇမိၼ်ၵႂႃႇၵႆၵႆသေ ၸင်ႇၵႂႃႇႁွင်ႉဝႃႈ ၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈ ၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈ ၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈၼႆ ၼႆဝႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇပႆႇထိုင်ၶိင်ႇမၼ်း ၸွင်ႇတေလႆႈႁွင်ႉ၊ ဢမ်ႇလႆႈႁွင်ႉ။ သမ်ႉမီးၼူၵ်ႉတွင်ႉလေႃးတူဝ်ၼိုင်ႈ ၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈတူဝ်ၼိုင်ႈ။ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇ ဢမ်ႇႁူႉၽေး ဢမ်ႇႁူႉလၢႆးမၼ်း မၼ်းၶၼ်ၸဝ်ႉ။ မၼ်းႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ၶၼ်ၸဝ်ႉၼႃႇ။ ၵႃမႄႈၼၼ်ႉ ပႆႇၽၢတ်ႇႁင်းၵႃ မၼ်းတိုၵ်ႉယူႇၼႂ်းႁင်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ သမ်ႉၼႅတ်ႈႁွင်ႉ ႁွင်ႉ ၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈ ၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈ ၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈၼႆ ၼႂ်းႁင်းၵႃၼၼ်ႉ။ မိူဝ်ႈၵႃမႃးတူၺ်း ဢူဝ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈလုၵ်ႈၵဝ်ၼႆ ၵႃသၵ်းတၢႆပႅတ်ႈယဝ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ တေႉဝႃႈ ပေႃးၶၼ်ၸဝ်ႉၼႆ ၸွင်ႇတေမႅၼ်ႈၶိင်ႇမၼ်း၊ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈ။ လူဝ်ႇလႆႈပႂ်ႉ ၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းမီးၽွၼ်းလီ တေလႆႈပႂ်ႉ။ ဢၼ်ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် မႃးၼင်ႈတြႃးၼႆၵေႃႈ တေလႆႈမီးၺၢၼ်ႇ။ တေလႆႈမီးၺၢၼ်ႇၵေႃႈ ဢေႃႈ ပေႃးၵဝ်ၼင်ႈတြႃး ၵဝ်ယိူၼ်ႉၵၼ်ႈၶၼ်ႇတီႇၼႆ ပႃႇရမီႇၵဝ်တေၶိုၼ်ႈမႃးၼႆ ႁဝ်းတေလႆႈဢဝ်ၺၢၼ်ႇႁဝ်းသေ ပႂ်ႉဝႆႉ။ ၶိုင်ႈၵၢင် ၽိုၵ်းၽၵ်း ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈၵမ်းလဵဝ် ၸွင်ႇမၼ်းတေလႆႈ၊ ဢမ်ႇလႆႈ။ ဢတ်ႉတသမ်ႇမႃႇပၼိထိ ၸ မိူၼ်ၸိူင်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵျွင်း လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈဢွင်ႇၸၼ်ႉ 10 ဝႃႈၼႆသေတႃႉ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်းသေ ပႂ်ႉသေ တင်းႁဵၼ်းလိၵ်ႈသေ တင်းဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈသေ တူၺ်းလိၵ်ႈသေ ပႂ်ႉဝႆႉထႃႈတိၵ်းတိၵ်းၼၼ်ႉ ၶိုင်ႈၵၢင် ၵႂႃႇတွပ်ႇၵမ်းလဵဝ် ၸွင်ႇမၼ်းတေလႆႈ၊ ဢမ်ႇလႆႈ။ ဢီႈသင်ၵေႃႈ မၼ်းတေလႆႈပႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း။ ပေႃးဢမ်ႇပႂ်ႉလႆႈၼႆ ၸၢင်ႈတူၵ်းသုမ်းဝႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇပႂ်ႉလႆႈၼႆ ၸၢင်ႈႁဵတ်းသင် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼူၵ်ႉၶဝ်ႈႁၢဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸွင်ႇတူၵ်းသုမ်းႁႃႉ ဢမ်ႇတူၵ်းသုမ်းႁႃႉ။ တူၵ်းသုမ်းဢေႃႈ။ ၼၢင်းယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ တီႈၼႂ်းၸႃႇတၵၼၼ်ႉၵေႃႈ ပႃးမႃးၼႆ။ မၼ်းဢမ်ႇပႂ်ႉလႆႈ ၶႂ်ႈႁၼ်ၼႃႈ ၶႂ်ႈႁၼ်ၼႃႈလုၵ်ႈမၼ်းၼႆၼေႃႈဝႃႇ။ ၶႂ်ႈႁၼ်ၼႃႈၽႂ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁၼ်ၼႃႈလုၵ်ႈမၼ်းၼႆ။ လုၵ်ႈမၼ်းသမ်ႉမီးလႂ်ၼႆ တိုၵ်ႉမီးယူႇၼႂ်းပုမ်မၼ်း။ မီးၼၼ်လႄႈၵေႃႈ ၵဝ်ၶႂ်ႈႁၼ်ၼႆၼေႃႈ ၼႃႈလုၵ်ႈၵဝ်ၼႆႉ တေပဵၼ်ႁိုဝ်ၼႆ သမ်ႉဢဝ်မိတ်ႈတႅပ်းပုမ်မၼ်းသေ လွမ်တူၺ်းၼႆဝႃႇ။ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ ၼႅၼ်ႈၸွၼ်ႈပႅတ်ႈယဝ်ႉၼႃႇ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႅၼ်ႈၸွၼ်ႈ မၼ်းၵေႃႈၼႅၼ်ႈၸွၼ်ႈၼႆ။ တေႉဝႃႈ လူဝ်ႇလႆႈပႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းဝႃႇ။ ဢၼ်တေမီးၽွၼ်းလီၼႆ ၵႃႈတေလႆႈပႂ်ႉယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇတေလႆႈပႂ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈပႂ်ႉ။ ပေႃးပႂ်ႉလႆႈ ယိူၼ်ႉလႆႈ ပဵၼ်တႅင်ႈၶမ်း၊ ဢမ်ႇပႂ်ႉလႆႈ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၼႆ တေပဵၼ်လမ်းမႆႉ တေဢမ်ႇမီးၵႃႈၶၼ်ၼႆ။ တေႉဝႃႈ ႁဝ်း ဢၼ်တေမီးၽွၼ်းလီၼၼ်ႉၼႆ ႁဝ်းတေလႆႈပႂ်ႉ ထိင်းတူဝ်ထိင်းၸႂ်ႁဝ်းသေပႂ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈပႂ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်ၵွၼ်ႇ မၼ်းၸင်ႇတေၶႅမ်ႉလႅပ်ႈၼႆ။ ဝႃႈဢမ်ႇပႂ်ႉလႆႈၼႆတႄႉၵေႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းတေၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ၊ ၸွင်ႇတေႁၼ်ၽွၼ်းလီမၼ်း။ ပေႃးႁႅင်းၶၼ်ၸဝ်ႉၼႃႇၼႆ တေပဵၼ်သင် တေတူၵ်းသုမ်းၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းၼႆႉ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆၵေႃႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းတမ်းဝၢင်းဝႆႉၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း 1 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် လၢႆမူင်း၊ 1 ၸူဝ်ႈမူင်း။ ၸူဝ်ႈၵႃႈ 1 ၸူဝ်ႈမူင်း ပႆႇတၼ်းထိုင်ၼၼ်ႉၼႆ ပေႃးဢမ်ႇပႂ်ႉလႆႈၼႆ ၸွင်ႇတေလႆႈတြႃး၊ ဢမ်ႇလႆႈ။ ႁဝ်းမႃးၶတ်းၸႂ်ယဝ်ႉ ဝေႇတၼႃႇမၼ်းၸဵပ်းမႃး ၶိုၼ်ႈမႃး မွႆႈမႃး ပွၵ်ႈလႂ်ပွၵ်ႈလႂ်ၵေႃႈ သမ်ႉမိူၼ်ၼႆယူႇတိၵ်း ပွၵ်ႈလႂ်ပွၵ်ႈလႂ်ၵေႃႈ မိူၼ်ပိူၼ်ႈၵိင်ႈမၢၵ်ႇႁိၼ်ၶိုၼ်ႈလွႆယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇပႆႇတၼ်းၽႅဝ်ၸိၵ်းမၼ်း ၽႅဝ်ၶိုင်ႈၵၢင်မၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉပွႆႇၽႃႈပႅတ်ႈလႄႈ လူင်းတူၵ်းၵႂႃႇမီးၵူၼ်ႈႁူၺ်ႈ။ ထိုင်ထႅင်ႈၵမ်းမႃး ၶိုၼ်းမႃးၵိင်ႈထႅင်ႈတိၵ်းတိၵ်းၼႆ တေလႆႈတၢင်းႁိူဝ်ႉမၼ်း။ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶတ်းၸႂ်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ႁဵတ်းၼိုင်ႈပွၵ်ႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸုၼ်ႉတူၺ်းဢိူဝ်ႈၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇၸုၼ်ႉတူၺ်းၼႆ ၵၢၼ်တြႃးဝႃႈၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမၼ်းတေၸၢင်ႈလႆႈ၊ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၶတ်းၸႂ်။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ တေလႆႈပတ်ႉလူၺ်ႈ ႁူဝ်ၶႅင်ႈႁူဝ်ၶဝ်ႇ ၶႅင်ႈႁူဝ်ၶဝ်ႇၼႆႉ မၼ်းၸိုဝ်ႈၼေႃႈ။ ၸွမ်းလူၺ်ႈၼိူဝ်ႉတူဝ်ၼိူဝ်ႉၶိင်းႁဝ်း မိူၼ်ၼႆ တြႃးႁဝ်းၵေႃႈၶႅမ်ႉ ၵႄႇၵေႃႈၵႄႇမႃး။ ဢေႃႈ ၵဝ်ၼင်ႈမႃးလၢႆဝၼ်းလၢႆဝၼ်း 1 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းပႆႇပူၼ်ႉၼႆ ထုၵ်ႇလီလိူဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းၼႆၵေႃႈ တေလႆႈလိူဝ်။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် လီလိူဝ်ႁႃႉ ဢမ်ႇလီလိူဝ်ႁႃႉ၊ လီလိူဝ်ဢေႃႈ။ သိုဝ်ႉၶူဝ်းယဝ်ႉဝႃႇ။ ပေႃးယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၵႂႃႇသိုဝ်ႉၽၵ်းၵီး ႁဝ်းဝႃႈၼႆ ပေႃးၵႂႃႇသိုဝ်ႉ ပိူၼ်ႈဝႆႉပၼ် ၵႃႈၼႆႉ ၼိုင်ႈၵွင် ၵႃႈၼႆႉ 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 ၼိုင်ႈၵွင် 5 ၶၼ် 5 ၶၼ် ပိူၼ်ႈဝႆႉပၼ်။ ႁဝ်းၼႆႉ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉဢဝ်ဝႆႉ သၢမ်ၵွင်။ ၸွင်ႇယွၼ်းႁႃၸသဵတ်ႈ။ ပိူၼ်ႈပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ၸွင်ႇဝၵ်ႉဢဝ်ၼမ်ၼမ် ဝၵ်ႉဢဝ်ၼမ်ၼမ်သေ ၸၵ်းၸၢင်ႈပၢႆႈပႅတ်ႈၵမ်းလဵဝ်ၼႆၼႃႇ။ ပေႃးတေဢဝ်ၶူဝ်းဝႃႈ ၽၵ်းၵီးဝႃႈ သမ်ႉမႃးၵႂႃႇသိုဝ်ႉပိူၼ်ႈၼႆ သမ်ႉမႃးဢဝ်ၸသဵတ်ႈၼမ်ၵူၺ်း။ ၼႂ်းပၢင်ၼင်ႈတြႃးတႄႉ ၸသဵတ်ႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈဢဝ်လႃးဝႃႇ။ ပေႃးယိၼ်းသဵင်ႁိင်ႇဝႃႈ ၵလိင်ၼႆၼႃႇ ပေႃးယိၼ်းသဵင်ႁိင်ႇၼႆ ၵလိင်ၼႆၼႆၵေႃႈ သဵင်ႁိင်ႇယင်းပႆႇယဵၼ် ပေႃးၵႄႈယဝ်ႉဝႃႈလႄႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၸွမ်းဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇၼေႃႈ တေႉဝႃႈ 1 မူင်းတဵမ်တဵမ်ၼၼ်ႉၼႆ ၶွင်ၸဝ်ႈဝႃႈၼႆလႄႈၼေႃႈ။ ၵလိင်ၼႆ သဵင်ႁိင်ႇယင်းပႆႇယဵၼ်ၵေႃႈ ပေႃးၽႅပ်ႉမိုဝ်းဝႆႈယဝ်ႉ ပေႃးၶုပ်ႉယဝ်ႉဝႃႇ။ ယေႃးၵီႇၸုပ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်မဵဝ်းဝႆႉၼႆ ၸဝ်ႈဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ၸသဵတ်ႈၼႆႉ လူဝ်ႇဢဝ်ၽွင်ႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းၼင်ႈတူၺ်း 1 ၸူဝ်ႈမူင်း။ မၼ်းပႆႇပဵၼ်ႁိုဝ် ဝေႇတၼႃႇႁဝ်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉၶိုၼ်ႈယူႇ။ ႁဝ်းၵိင်ႈမၢၵ်ႇႁိၼ်ၶိုၼ်ႈလွႆၵေႃႈ တိုၵ်ႉၽႅဝ်ၶိုင်ႈၼိုင်ႈ ၸမ်တေပူၼ်ႉယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇသိုပ်ႇယိူၼ်ႉထႅင်ႈဢိတ်း။ သမ်ႉဝႃႈပိူၼ်ႈၶဝ်ႇႁိင်ႇၵလိင်ႇၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းယႃႇပႆၽွမ်ႉပေႃး ႁဝ်းလူဝ်ႇသိုပ်ႇၵၢၼ်တြႃးႁဝ်းဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းပူၼ်ႉၵႂႃႇ ႁႂ်ႈၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတေႁူႉတေပွင်ႇမၼ်း။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇၶၢမ်ႈပူၼ်ႉလႆႈ တုၵ်ႉၶဝေႇတၼႃႇလႄႈ သင်ဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇယိူၼ်ႉလႆႈလီလီငၢမ်းငၢမ်းမၼ်း ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆ ႁဝ်းတိုၵ်ႉတေၵူဝ်မၼ်း။ ၸွင်ႇတေၵူဝ်မၼ်း ၵူဝ်။ ယိၼ်းပိူၼ်ႈတွႆႇမွင်းၶိုၼ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁွႆး မၼ်းသမ်ႉပေႃးၸမ်လူင်းမႃး ပိူဝ်ႈပႆႇပူၼ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸဵမ်ၵူဝ်ၵေႃႈ ၵူဝ်ၵူဝ်ၼေႃႈ။ ပႃးၸဵမ်ၸဝ်ႈႁဝ်း မိူဝ်ႈတေမႃးၼင်ႈတြႃးၵေႃႈ ႁဵတ်းၼၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးထိုင်ၶိင်ႇမၼ်းမႃးၼႆ ဢၢပ်ႇၼမ်ႉ မၼ်းသမ်ႉပေႃးၶိုၼ်ႈမႃးယိူၵ်ႈယိူၵ်ႈၵေႃႈ တႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၼၼ်ၵေႃႈ ပိူဝ်ႈႁင်ၵေႃႈ ပိူဝ်ႈႁဝ်းႁဵတ်းဢမ်ႇပႆႇပူၼ်ႉမၼ်းၼႃႇ။ ဢတ်ႉတသမ်ႇမႃႇပၼိထိၸၼႆ ႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇယိူၼ်ႉၸႂ်ယိူၼ်ႉၶေႃး ထိင်းတူဝ်ထိင်းၸႂ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းပူၼ်ႉမၼ်းလႄႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် မၼ်းၸင်ႇပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸၢမ်းတူၺ်း ႁဝ်းဝတ်ႉမႃးယဝ်ႉ 1 မွင်း 1 မွင်း 1 မွင်း လႆႈမႃး 6 ဝၼ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းတိုၵ်ႉပဵၼ်ၸိုဝ်ႈလုင်းၶႄႇ ၸိူင်ႉႁဝ်းဝႃႈမိူဝ်ႈဝႃးၼႆ။ တိုၵ်ႉပဵၼ်လဝ်ႈႁင်ၵေႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ်လဝ်ႈၵႆႇလၢႆးၵဝ်ႇ တီႈထိင်းၼၼ်ႉ။ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ ဝတ်ႉတူၺ်း ႁႂ်ႈပဵၼ်လဝ်ႈမႂ်ႇၼႆၼႃႇ လဝ်ႈမႂ်ႇ ႁႂ်ႈပဵၼ်လၢႆးမႂ်ႇ။ ႁႂ်ႈပဵၼ်လၢႆးႁင်ၵေႃႈ လၢႆးမႂ်ႇၼႆ ထုၵ်ႇလီ တိူဝ်ႉၶိင်ႇမၼ်းၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈတိူဝ်ႉၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းပေႉလႆႈၼႆ တိူဝ်ႉၵႂႃႇၼင်ႈတူၺ်းၵႂႃႇ 2 ၸူဝ်ႈမွင်း 3 ၸူဝ်ႈမွင်းၼႆ ထိုင်ၶိင်ႇတၢင်ႇတြႃးယဝ်ႉၼႆ မၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈတၢင်ႇဝၼ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းၸၼ်မႃးသင်မႃး တၢင်ႇၵေႃႉလႆႈယူႇၵူၺ်းၼေႃႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸၢမ်းတူၺ်း မိူဝ်ႈၼင်ႈမႃး ယၢမ်ႈႁၼ်မႃး ဢၼ်သၼ်ႇပိၼ်ႇပိၼ်ႇပွၼ်ပွၼ် ၸွတ်ႇမႃးတင်းတူဝ်တင်းၶိင်းယဝ်ႉၼႆ ပေႃးမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆ ယႃႇပႆၵိုင်ႉၵၢင်ႉသႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈသိုပ်ႇၶတ်းၸႂ်ၼေႃႈ။ သိုပ်ႇယိူၼ်ႉၼႆ မၼ်းတေမီးၽွၼ်းလီ ၼႂ်းၵၢၼ်လႆႈယိူၼ်ႉ။ ပေႃးဢမ်ႇယိူၼ်ႉၼႆ ၸွင်ႇတေမီးၽွၼ်းလီ။ ဢတ်ႉတသမ်ႇမႃႇပၼိထိၸၼႆ တေလႆႈမေႃလတ်းၸႂ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ တေလႆႈမေႃႁဵတ်းႁင် မေႃလတ်းၸႂ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇမေႃလတ်းၸႂ်ႁဝ်းၼႆတႄႉ ပႃႇပသမိင်ႇ ရမတိ မၼေႃးၼႆ ၸႂ်ၼႆႉ မၼ်းသမ်ႉပဵၼ်မဵဝ်းၶႂ်ႈမိုတ်ႈမၵ်ႉ လူၺ်ႈၵၢၼ်ပၢပ်ႇၵၢၼ်ဢမ်ႇလီၼၼ်ႉၼႆတႄႉ။ ၸႂ်ၼႆႉ မၼ်းၽွမ်ႉၽႂ်သုတ်းဢႃႈ ၸွင်ႇၽွမ်ႉၽႂ် ဢမ်ႇၽွမ်ႉၽႂ် ၽွမ်ႉၽႂ်။ လွင်ႈဢမ်ႇလီၼၼ်ႉ ဝႃႈၸူဝ်းမၼ်းၵႂႃႇၼႆတႄႉ တၼ်းၵမ်းလဵဝ် မီးၵၢၼ်သင်ၵေႃႈ ဝၢင်းပလိုၵ်ႉၼႆ ႁႂ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉ။ တေလႆႈမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်လီ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ။ ၸွင်ႇတေငၢႆႈငၢႆႈ မၼ်းဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ တေလႆႈပဵၼ်ၽွၼ်းလီၼၼ်ႉၼႆ။ ပေႃးဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်းႁေ ၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်းႁေၵႃႈ သမ်ႉလူဝ်ႇမေႃႁၼ်ထိုင်ပႃႈၼႃႈ ဢေႃႈ။ ပႃႈၼႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈႁူႉႁေ တၢင်းယိူၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈယိူၼ်ႉႁေ ထိင်းတူဝ်ထိင်းၸႂ်ႁဝ်း။ ပဵင်းၼင်ႇၵႃႈ တူဝ်ႁဝ်းၶႂ်ႈႁဵတ်း ၸႂ်ႁဝ်းၶႂ်ႈႁဵတ်း ႁဝ်းႁဵတ်းၸွမ်းၼၼ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇဝႃႈ။ ၸွင်ႇလႆႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလႆႈ။ ဢၼ်ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉလႄႈ ႁဝ်းတေလႆႈဢဝ်တြႃးဝႃႈၼႆႉ တေလႆႈဢဝ်ႁင်ဝႃႈ။ ပေႃးဢဝ်ၸႂ်ႁဝ်းဝႃႈၼႆ ၸွင်ႇတေပဵၼ်။ မီးဢပုမ်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈ ၵူၼ်းလိူဝ်ႈမႆႉသွင်ၵေႃႉ ၵူၼ်းလိူဝ်ႈမႆႉလၢႆၵေႃႉ ၶႃမီးလဵၵ်းလိူဝ်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈႁေ ၵႂႃႇလိူဝ်ႈမႆႉထဵတ်း ထဵတ်း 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 ၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႆႉ။ ဢႃႈမႄႈ ပေႃးဝႃႈလိူဝ်ႈမႆႉယဝ်ႉၼႆ လႆႈငိုၼ်းမႃး ဢၼ်ပဵၼ်ဢၢႆႈတႆး ပေႃးလႆႈငိုၼ်းမႃးဢိတ်းၼေႃႈ ၼႆၵေႃႈ သိုဝ်ႉၼိူဝ်ႉၵႆႇၼိူဝ်ႉမူႁေ မႃးၵိၼ်ၵႅဝ်ႈၵမ်းလဵဝ်ဢႃႈ ၼႆၼႃႇ။ ႁဵတ်းႁင် ႁဵတ်းႁင်ၼႆ မၼ်းဢမ်ႇႁွမ်ဝႆႉ မၼ်းဢမ်ႇႁဵတ်းႁင်ဝႆႉၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇႁွမ်ဝႆႉ။ ဢၢႆႈၶႄႇတႄႉ သမ်ႉဢမ်ႇႁဵတ်းၼၼ်။ ဢၢႆႈၶႄႇတႄႉ ပေႃးလႆႈမႃးၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်းႁွမ်ဝႆႉ ဢမ်ႇပေႃးၵိၼ်ၼမ် ဢမ်ႇပေႃးၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၵႆႇၼိူဝ်ႉမူၼမ် ဢမ်ႇပေႃးၵိၼ်။ ၵိၼ်သင်ၵေႃႈၵိၼ် ယူႇၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႆၼေႃႈ ႁႃၵိၼ်မၢၵ်ႇႁႅင်ႇၸၢင်ႉဢွၼ်ႇသင်ဢွၼ်ႇၼႆၼႃႇ ၵိၼ်ၵႂႃႇ မႅတ်ႈမႅတ်ႈပႅင်းပႅင်း သိမ်းသိမ်းပႅင်းပႅင်းႁေၵိၼ်။ ၶႃလိူဝ်ႈမႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃး 5 ပီၼႆ ဢၢႆႈၶႄႇတႄႉ ႁွမ်ငိုၼ်းဝႆႉ 1 ပီၼိုင်ႈဢိတ်း ၼိုင်ႈဢိတ်း ၼိုင်ႈဢိတ်း။ ပေႃးဝႃႈလႆႈ 5 ပီယဝ်ႉၼႆ ဢၢႆႈၶႄႇပၢႆႈၶဝ်ႈမႃးယူႇၼႂ်းဝဵင်းပႅတ်ႈ။ ဢၢႆႈၶႄႇမႃးယူႇလႂ်ၵေႃႈ မႃးယူႇၼႂ်းဝဵင်း။ မၼ်းႁႃသင်ၼႆ ႁႃပတိရူႇပတေႇသ ႁႃတီႈသၢင်ႇထုၵ်ႇဝႃႈၼၼ်။ ႁႃတီႈလႂ်ၵေႃႈ ႁႃတီႈသၢင်ႇထုၵ်ႇႁေ မႃးၵႃႉၶၢႆ ၵႃႉၵႃႉၶၢႆၶၢႆဢဝ်ႁဵတ်းၼၼ်။ ဢၢႆႈတႆးတႄႉ ၶွင်လႆႈမႃးပွၵ်ႈလႂ် မၼ်းၵိၼ်ပႅတ်ႈ ဢမ်ႇႁွမ်ဝႆႉၼႃႇ။ ပေႃးလႆႈမႃး ထုၵ်ႇငိုၼ်းမႃး လႆႈငိုၼ်းမႃး ၵိၼ်ၵႅဝ်ႈၼႆၼႃႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ။ တႆးၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈၵိၼ်ၵႅဝ်ႈ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢိင်းၵလဵတ်ႈၼႆႉ ပေႃးမီးၵေႃႉလဵဝ်ၼႆ ၶဝ်တူၺ်းလိၵ်ႈဝႃႈ။ ၶဝ်ႁဵတ်းႁင်ၵေႃႈ ၶဝ်လူႁႃပႁုသုတ။ ပေႃးမီးၵေႃႉလဵဝ်ၼႆ ၶဝ်တူၺ်းလိၵ်ႈ။ ပေႃးမီးသွင်ၵေႃႉၼႆ ၶဝ်ဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ် လႅၵ်ႈလၢႆႈတၢင်းႁူႉၵၼ် ဢိင်းၵလဵတ်ႈ။ ပေႃးမီးသၢမ်ၵေႃႉၼႆ ၶဝ်ႁဵတ်းႁင်ၼႆ ပေႃးမီးသၢမ်ၵေႃႉၼႆ ၶဝ်ၶႂၢၵ်ႈမိူင်းဝႃႈၼေႃႈ။ ၶႄႇၼႆႉ သမ်ႉဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ၶႄႇၼႆႉသမ်ႉ ပေႃးမီးၵေႃႉလဵဝ်ၼႆ ၵႃႉၵႃႉၶၢႆၶၢႆႁင်းၵူၺ်း မႅၼ်ႈသင်ႁေ ၵႂႃႇၵႂႃႇႁႃၵႃႉႁႃၶၢႆ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပေႃးမီးသွင်ၵေႃႉၼႆ ၶဝ်ၽုၺ်ႇသႅင်ႇၶဝ်ႈ။ ပေႃးမီးသွင်ၵေႃႉ ႁဵတ်းႁင် သႅင်ႇၶဝ်ႈ။ ပေႃးမီးသၢမ်ၵေႃႉယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်ၽွတ်ႈၵုမ်ႇပၼီႇယဝ်ႉဢႃႈ ၶႄႇၼႆႉၼေႃႈ။ တႆးၼႆႉ သမ်ႉဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ တႆးၼႆႉသမ်ႉ ပေႃးမီးၵေႃႉလဵဝ်ၼႆ ႁႃလႄႇပိူၼ်ႈဝႃႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ယူႇၵေႃႉလဵဝ်ၼႆ ဢမ်ႇမေႃ ၵႂႃႇႁႃလႄႇတၢင်းလႄႇတၢင်း။ တေႃႇမႃးပဵၼ်ယေႃးၵီႇတူၺ်းၵေႃႈ ႁႃလႄႇပိူၼ်ႈယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးမီးၵေႃႉလဵဝ်ၼႆ ႁႃလႄႇပိူၼ်ႈ။ ပေႃးမီးသွင်ၵေႃႉ ၶႃႉၶိုဝ်ပိူၼ်ႈၼေႃႈ ၵေႃႉၼၼ်ႉဢမ်ႇလီ ၵေႃႉၼၼ်ႉဢမ်ႇလီ။ ပေႃးမီးသၢမ်ၵေႃႉ ႁဵတ်းႁင် ၵိၼ်ၵႅဝ်ႈၼႆဝႃႈ တႆးၼႆႉၼႃႇ။ ႁဝ်းႁွင်ႉၵၼ်ၵိၼ်ယဝ်ႉၼႆ မၼ်းပဵၼ်လၢႆးဢမ်ႇပေႃးၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼႆၼေႃႈ။ ဢၢႆႈတႆးၼႆႉတႄႉ လိူဝ်ႈမႆႉ လိူဝ်ႈမႆႉမႃးလႄႈၵေႃႈ ၵိၼ်ပႅတ်ႈ ၵိၼ်ပႅတ်ႈၸွမ်း ၵိၼ်ထိုင်တႃႇလႂ် ၵႅဝ်ႈတႃႇၼၼ်ႉၼႆ ၵိၼ်ပႅတ်ႈ ဢမ်ႇတူၺ်းတႃႇၶၢဝ်းၵႆ မိူၼ်ၼင်ႇဢၢႆႈၶႄႇ။ ဢၢႆႈၶႄႇတႄႉ ပၢႆႈၵႂႃႇယူႇၼႂ်းဝဵင်း ပေႃးလႆႈထႅင်ႈ 5 ပီ ဢၢႆႈတႆး တိုၵ်ႉလိူဝ်ႈမႆႉ သျႅတ်ႈသျႅတ်ႈၼႆ ထိုင်တီႈမၼ်းၶႆႈတီႈၼႆႉၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼၼ် ႁိုင်မႃးၵေႃႈ လဵၵ်းလိူဝ်ႈၵေႃႈ လႅဝ်ႁႅမ် ပဵၼ်မူတ်းယဝ်ႉၼႆ၊ ၵႂႃႇၼႂ်းဝဵင်း ၵႂႃႇႁႃသိုဝ်ႉလဵၵ်းလိူဝ်ႈ။ ၽိူဝ်ႇၵႂႃႇၺႃးၼႆႉ ၵႂႃႇၺႃးလဝ်းပၢၼ်းၶႄႇ ဝႃႈၵမ်းၼႆႉ၊ ၵႂႃႇၺႃးၽႂ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇၺႃးလဝ်းပၢၼ်းၶႄႇ ၵမ်းၼႆႉ။ လဝ်းပၢၼ်းၶႄႇ မၼ်းတွင်းမၼ်းၼႃႇ၊ မၼ်းတႄႉ ဢမ်ႇတွင်း ၵွပ်ႈလဝ်းပၢၼ်း ပဵၼ်လၢႆးၶူင်ယဝ်ႉၼႃႇ ဢၢႆႈၶႄႇ လႆႈၵႂႃႇလိူဝ်ႈမႆႉၼၼ်ႉ။ ဢူဝ်ႈ ၵႃး ဢူဝ်ႈ ၽွႆးလၢၼ် လူင်းသႅင် လူင်းလူၺ်ႈလီ မႂ်းမႃးႁဵတ်းသင်ၼႆ။ ပိုတ်ႇတူၺ်း ဢေႃႈ ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵဝ်ႇလူၺ်ႈၼႆ။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈဢေႃႈၼႆ။ မႂ်းမႃးႁဵတ်းသင်ၼႆ။ ၵဝ်လိူဝ်ႈမႆႉ မႃးႁႃလဵၵ်းလိူဝ်ႈ ႁႃးသိုဝ်ႉၸွမ်းၵၼ် ဝၼ်းပူၼ်ႉ မႂ်းပၼ်ၵဝ်ဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၵွမ်ႉမူတ်းယဝ်ႉ၊ ၵဝ်ၶိုၼ်းမႃးႁႃသိုဝ်ႉဢၼ်မႂ်ႇဢေႃႈၼႆ။ ဝႃႈၼၼ်ႁႃႉ၊ ဢိူဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ မႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈသေၵွၼ်ႇၼႆ ဢၢႆႈၶႄႇလဵင်ႉမၼ်းၼႆသေ ၼႆ ဝၢႆးတီႈမိုဝ်း လဵၵ်းလိူဝ်ႈၼႆႉ ၵဝ်ပၼ်မႂ်းၼႃႇ၊ ၼႆႉၵဝ်ၶၢႆတီႈသႅင်းၵဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ ဢၢႆႈၶႄႇၵေႃႈ ပၼ်မၼ်းလဵၵ်းလိူဝ်ႈသေ ပၼ်မၼ်း လဵင်ႉၶဝ်ႈၽၵ်းဝၢၼ်ပၼ်မၼ်းသေ ၵမ်းၼႆႉ ဢေႃႈ မႂ်းၶႄႇၼႆႉ မႂ်းၶႅမ်ႉလႅပ်ႈတႄႉၼေႃႈ၊ မႂ်းၵႃႉၶၢႆၼႆႉ ဢွင်ႇတႄႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၼႆ။ ႁႃးႁဵတ်းၸွမ်းၵၼ် ၵဝ်ယင်းၵဝ်ႇၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ မႂ်းၸဵဝ်းၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၵႆႇၼိူဝ်ႉမူ ၸဝ်ႉၵႂႃႇဢိတ်းၼိုင်ႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဝႃႇ။ မၼ်းပဵၼ် ဢတ်ႉတသမ်ႇမႃႇပၼိထိ ၸ ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈၵိၼ်ၵျေႃးၵမ်းလဵဝ်ၼႆ ၸွင်ႇတေၵွမ်းငိုၼ်းလႆႈ။ မိူၼ်ၼႆႉဢေႃႈ ၸိူဝ်းပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆး ၵႂႃႇႁႃငိုၼ်းမိူင်းထႆး ႁဵတ်းၼႆဢေႃႈ၊ ပေႃးထူပ်းငိုၼ်းႁူဝ်လိူၼ်မႃး သႂ်ႇၵျေႃးလေႃႇၵွၵ်း ႁဵတ်းၼၼ် ၼႂ်းထဵၵ်ႉၼႃႇ ၼေႃႈ။ သႂ်ႇၵျေႃးၼႆႉ ၵိၼ်ၵျေႃးလေႃႇၵွၵ်းၼႆႉ ဢဝ်ၵွၵ်းၶဝ်လေႃႇၵၼ် ၼႂ်းႁၢၼ်ႉထဵၵ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၸွင်ႇတေၵွမ်းငိုၼ်းလႆႈ။ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်ၸွမ်းမင်ႇၵလႃႇတြႃးလူၺ်ႈ။ ၸွင်ႇတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ လူဝ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉလၢႆးဢၢႆႈၶႄႇၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ယႃႇပေၵိၼ် ယႃႇပေၸဵဝ်းၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၵႆႇၸဝ်ႉၼႆၵၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆတႄႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇပွင်ႇၸႂ်။ သင်ဝႃႈ ဢတ်ႉတသမ်ႇမႃႇပၼိထိ ၸ ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇ ထုၵ်ႇလီဢူတ်း ထုၵ်ႇလီယိူၼ်ႉ တႃႇတေမီးၽွၼ်းလီၼၼ်ႉၼႆတႄႉ ၵႃႈတေလႆႈထိင်းၸႂ်ႁဝ်းသေ ယိူၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးဢမ်ႇယိူၼ်ႉၼႆ ၸွင်ႇသမ်ႉတေလႆႈ၊ ပေႃးႁႅင်းၸႂ်ဢမ်ႇၼၵ်းၼႃ ၸွင်ႇတေလႆႈ။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၵေႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ယဝ်ႉ။ ၵႃႈတေလႆႈမႄးဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ႁဝ်း ယေႃးၵီႇ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇမေႃလၵ်းၸႂ်ႁဝ်းၼႆတႄႉ ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ပႃႇပသမိင်ႇ ရမတိ မၼေႃး ၼႆ ၸႂ်ႁဝ်းၶၢၼ်ႉၶၢၼ်ႉ ၸႂ်ပိူၼ်ႈၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈၶၢၼ်ႉ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်လီၼႆႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းလႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈႁဵတ်းသင်ၼႆ တေလႆႈမေႃဝူၼ်ႉသွၼ်ႇတူၺ်း။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် မႃးၼင်ႈတြႃးၼႆႉ ၶၢဝ်းတၢင်း 10 ဝၼ်း ႁဝ်းၶဝ်ၼႆႉ လၢႆဝၼ်း။ ၶၢဝ်းတၢင်း 10 ဝၼ်း။ ၼႄႇ ႁဝ်းမႃးၼင်ႈတြႃးၸႂ်ႈႁႃႉ၊ မႃးၼင်ႈၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆႉ 1 မူင်း။ လၢႆမူင်း။ 1 မူင်း။ ၶၢဝ်းယၢမ်းၼင်ႈ 1 မူင်းၼႆႉ ၸွင်ႇၵူၼ်ဢမ်ႇၵူၼ် ႁႃႉ၊ ၸွင်ႇၸဵပ်းဢမ်ႇၸဵပ်း၊ ၸွင်ႇၶိုၼ်ဢမ်ႇၶိုၼ်၊ ၸွင်ႇတုၵ်ႉၶဢမ်ႇတုၵ်ႉၶ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင် သမ်ႉၸဵပ်းၶိုၼ်တုၵ်ႉၶၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢမ်ႇတူင်ႉဢမ်ႇၼိုင်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇတူင်ႉၼိုင် ယူႇ 1 ၸူဝ်ႈမူင်းဝႆႉ ယင်းၵူၼ်ၵူၼ်ၶိုၼ်ၶိုၼ် ပေႃးပဵၼ်တၢၼ်ႇၼႆ။ ၼႄႇ ဢေႃႈ သင်ဝႃႈႁဝ်းဝူၼ်ႉတူၺ်း သင်ဝႃႈထိုင်ႁဝ်းၸမ်တေတၢႆမႃး၊ ၵူၼ်းၸမ်တေတၢႆ ၼိုင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈၵေႃႉ ဝႃႈၼၼ်ႉၼႆ ႁဝ်းၵႂႃႇယဵမ်ႈလုမ်းလႃးမႃး။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉၸဝ်ႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းမီးႁႅင်းၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇလႆႈ လႄႇၵေႃႈၸွတ်ႇ မိူင်းတႂ်ႈမိူင်းၼိူဝ်ၵေႃႈ ၸွတ်ႇမူတ်း။ သၢႆသၢႆမႃး ထဝ်ႈမႃးဢိတ်းၼိုင်ႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးႁႅင်းယဝ်ႉၼႆ ဢမ်ႇလႄႇလႆႈၵႆယဝ်ႉ။ ၵႂႃႇလႄႇမိူင်းႁိမ်းႁွမ်းၼၼ်ႉၼႆ ၵႂႃႇလႄႇဝဵင်းႁိမ်းႁွမ်းၼၼ်ႉ တၢၼ်ႇတၢၼ်ႇၼႆ။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး ဢမ်ႇမီးႁႅင်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တေႃႈတေၵႂႃႇလႆႈပႆလႆႈ ၼႂ်းဝဵင်းဢွၼ်ႇမၼ်းၼၼ်ႉၵူၺ်း။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး လႄႇၼႂ်းဝဵင်းမၼ်းၵေႃႈ တေႃႈတေပႆလႆႈၵႂႃႇလႆႈ ၼႂ်းပွၵ်ႉၼႂ်းယွမ်ႇမၼ်းၼၼ်ႉၵူၺ်း။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး ၵွႆးၵွႆး ထဝ်ႈမႃးထဝ်ႈမႃး ႁႅင်းဢမ်ႇမီးယဝ်ႉၼႆ တေႃႈတေလႄႇလႆႈ ၼႂ်းႁိူၼ်းမၼ်း ၼႂ်းဝၢင်းႁိူၼ်းမၼ်းၵူၺ်း။ ၼွၵ်ႈႁိူၼ်းၵေႃႈ ၸွင်ႇဢွၵ်ႇလႆႈယဝ်ႉ။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး ၼႂ်းဝၢင်းႁိူၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉ၊ တေႃႈတေမီးယူႇၼႂ်းႁိူၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႂႃႇသမ်းယုမ်းသမ်းယႃး။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး တီႈယူႇမၼ်း ၵႅပ်ႈၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း၊ ၸွင်ႇၵႅပ်ႈဢမ်ႇၵႅပ်ႈ။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး ဢမ်ႇၸၢင်ႈၵႂႃႇလႆႈယဝ်ႉ၊ ယူႇၼႂ်းလုၵ်ႈၼႂ်းၶၢၼ်းၼႆႉ ၼင်ႈထူၼင်ႈထူ ဢမ်ႇၵႂႃႇလႆႈယဝ်ႉ။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး ၼင်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၼင်ႈလႆႈယဝ်ႉ။ တီႈယူႇ ၸွင်ႇၵႅပ်ႈၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း။ ႁူတ်းၵႅပ်ႈႁူတ်းၵႅပ်ႈ တိၵ်းတိၵ်းဢေႃႈ မရၼ ၶုၼ်တၢႆၼႃႇ။ ႁူတ်းၵႅပ်ႈႁူတ်းၵႅပ်ႈ ၵမ်းလိုၼ်းၼႆႉ တေႃႈတေတီႈယူႇ မီးတၢၼ်ႇႁိုဝ်ၼႆ မီးၼိူဝ်ၵူႇဢွၼ်ႇမၼ်းၼၼ်ႉၵူၺ်းယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵူၼ်းပဵၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ ယူႇၼွၼ်းၸူၺ်း ၼိူဝ်ၵူႇမၼ်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉတႄႉၵေႃႈ လုၵ်ႉလႆႈၼင်ႈလႆႈ ႁင်းၵူၺ်း။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး ၸွင်ႇတေၸၢင်ႈ။ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလုၵ်ႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၼင်ႈႁင်းၵူၺ်း၊ ပိူၼ်ႈသမ်ႉလႆႈမႃးၸွႆႈမၼ်း။ ဢဝ်သူပ်းမၼ်းသေလၢတ်ႈ ဢဝ်ၵဝ်လုၵ်ႉလႄႈ၊ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ဢဝ်မၼ်းလုၵ်ႉသေ လုၵ်ႉၵေႃႈပႆႇႁိုင် ၵဝ်ၵူၼ်ယဝ်ႉ ဢဝ်ၵဝ်ၼွၼ်း။ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၼွၼ်းပၼ်ၼႆ ၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်း။ မၢင်ပွၵ်ႈ လုၵ်ႈလၢၼ်သမ်ႉ ၶႂ်ႈၶၢၼ်ႉမႃး။ တိုၵ်ႉဝႃႈ ဢဝ်ၵဝ်လုၵ်ႉလႄႈ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈဢဝ်လုၵ်ႉမႃး သင်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ဢမ်ႇလႆႈ။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး ၶႂ်ႈလုၵ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလုၵ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵဝ်ၽိုၼ်ႉ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၽိုၼ်ႉပၼ်ၽၢႆႇသၢႆႉ၊ ဢဝ်ၵဝ်ၽိုၼ်ႉၽၢႆႇၶႂႃၼႆ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၽိုၼ်ႉပၼ်ၼႆ။ ပေႃးပိူၼ်ႈယိပ်းႁႅင်း သမ်ႉဝႃႈၸဵပ်း၊ ၸွင်ႇဝႃႈဢမ်ႇဝႃႈ။ ၵွပ်ႈတူဝ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးႁႅင်း မၼ်းဢူၼ်ႈၵႂႃႇလွႆးလွႆးၼၼ်ႉ ႁႅင်းၸၢင်ႈၶၢမ်ႇ ၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်းၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးၼႆႉ။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး ဢဝ်သူပ်းၸႂ်ႉပိူၼ်ႈတႄႉလႆႈ။ လွႆးလွႆးမႃးၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈယဝ်ႉ၊ သူပ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸွင်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်း။ လၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ၶေႃႈမၼ်းယဝ်ႉ၊ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ။ ႁွင်ႉဢိူဝ်းဢိူဝ်းဢိူဝ်း ႁင်းၵူၺ်းမၼ်း ပိူၼ်ႈၵေႃႈ လၢမ်းလၢမ်းသေႁဵတ်းပၼ်၊ မၼ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈ ပိူၼ်ႈသမ်ႉပၼ်မဵဝ်းၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၼၼ်။ သၢႆၵႂႃႇသၢႆမႃး သူပ်းမၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇသဵင်လႆႈယဝ်ႉ၊ တူဝ်မၼ်းၵေႃႈ ၸွင်ႇၸၢင်ႈၼိုင်ယဝ်ႉ။ ၼွၼ်း ပိူၼ်ႈဢဝ်ဝႆႉတၢၵ်ႇႁၢႆၵေႃႈ တၢၵ်ႇႁၢႆယူႇႁဵတ်းၼၼ်။ တင်းဝၼ်း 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 တၵ်းႁၢႆယူႇၼၼ်ႉ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပေႃးၵၢင်ဝၼ်းယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်ႈယၢမ်း 12 မူင်း ၸမ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းၼွၼ်းဢဝ်တူၺ်းတြႃးၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၼွၼ်းလပ်းမႃးၼႆ ဝေႇတၼႃႇ ၸွင်ႇပေႃႇဢမ်ႇပေႃႇ။ ဢၼ်ႁဝ်းပႆဢဝ်ၼႆႉ ဝေႇတၼႃႇႁဝ်း မႃးမီးတီႈၽႃႇတိၼ်။ ႁဝ်းၸုၵ်းဢဝ်ၼႆႉ ဝေႇတၼႃႇႁဝ်း မႃးမီးတီႈၽႃႇတိၼ်ၵူၺ်း။ ႁဝ်းၼင်ႈၼႆ ဝေႇတၼႃႇႁဝ်း မႃးမီးပွတ်းတႂ်ႈ ပွတ်းတိၼ်ႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွမ်းၵုမ်ႈႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉၵူၺ်း။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ၽတ်ႉသ ပတ်ႉၸယႃႇ ဝေႇတၼႃႇၼႆ ပေႃးႁဝ်းၼွၼ်းဢဝ်ၼႆ ဝေႇတၼႃႇၼႆႉ ပေႃႇၸဵမ် ၵွၵ်းႁူဝ်ႁဝ်း လင်ႁဝ်း ၵုမ်ႈႁဝ်း ၶႃႁဝ်း သူၼ်ႈတိၼ်ႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ဝေႇတၼႃႇမူတ်း။ ၸွင်ႇပေႉၼမ် ပေႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းၼွၼ်းလပ်းမႃးၼႆ ႁဝ်းယႃႇပေၽိုၼ်ႉၼႆ ၶၼ်ၸႂ် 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 လိူတ်ႇၵေႃႈလိူတ်ႇ မႆႈၵေႃႈမႆႈ ၸဵပ်းၵေႃႈၸဵပ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းၸမ်တေတၢႆၼၼ်ႉၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းၸၢင်ႈၽိုၼ်ႉႁင်းၵူၺ်းမၼ်း။ ၼွၼ်းၸႄႈၽႃႈၸႄႈၽႅၼ်ႇဝႆႉ ၸႄႈပႃးၶီႈ ၸႄႈပႃးယဵဝ်ႈ သႅပ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ် မဵၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်း ၵႃႈလႆႈယူႇႁဵတ်းၼၼ်တိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဢေႃႈ တၢင်းတၢႆ တၢင်းတၢႆၼၼ်ႉၼႆႉ သူၵေႃႈႁဝ်းႁႃး ၸွင်ႇမၼ်းတေလွတ်ႈလႆႈ။ ဢမ်ႇလွတ်ႈလႆႈ။ တိုၼ်းဝႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလွတ်ႈလႆႈ။ ႁဝ်းမႃးတူၺ်း ၸိူဝ်းဢၼ်တၢႆၵႂႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မၢင်ၸိူဝ်း ၼွၼ်းၸႄႈၽႃႈၸႄႈၽႅၼ်ႇဝႆႉ ၼွၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈတူင်ႉၼိုင် ႁႂ်ႈဢိတ်း ႁိူဝ်ႇမၼ်းတႅၵ်ႇၵေႃႈ ပိူၼ်ႈပေႃးလႆႈၸဵတ်ႉပၼ်လူး။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ဢဝ်ၸႂ်မၼ်းၽေႃးၽေႃးၼႆႉ ၼမ်ႉတႃမၼ်းၵေႃႈယွႆႉ ႁိူဝ်ႇပေႃးတႅၵ်ႇ ႁိူဝ်ႇၶႆးပေႃးဢွၵ်ႇၼႆႉ ပေႃးမၼ်းဢမ်ႇၸဵပ်းၼႆ ႁိူဝ်ႇမၼ်းၸွင်ႇတေဢွၵ်ႇ။ ၸဵပ်းၵိၼ်းၸႂ်ဝႃႈတၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇဝူၼ်ႉထတ်းတၢၼ်ႇၼၼ်ႉ။ ယွၼ်ႉၵႃႈႁဝ်းမႃးၼင်ႈတြႃးဢွၼ်ႇ 1 ၸူဝ်ႈမူင်းၵူၺ်း မၼ်းပႆႇတၼ်းၵူၼ်းတၢႆ ၸမ်တေတၢႆ ၼွၼ်းၸႄႈၽႃႈၸႄႈၽႅၼ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်လိူၼ်မၼ်း ဢၼ်ပဵၼ်ဝၼ်းမၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇဝူၼ်ႉပွင်ႇဢၼ်ၼႆႉ ၼေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇဝူၼ်ႉထိုင်ၵူႈလွင်ႈၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းယူႇသၼ်ႇထေႇ ၼႂ်းတွင်ႉမႄႈႁဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ 9 လိူၼ် 10 လိူၼ်ဝႃႈၼႆ လၢႆလိူၼ်။ 9 လိူၼ် 10 လိူၼ်ၼႆႉ လႆႈယူႇၼႂ်းတွင်ႉမႄႈႁဝ်းဝႆႉၼၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇတူင်ႉဢမ်ႇၼိုင်ၼႆႉ ဝူၼ်ႉတူၺ်းလူး မၼ်းတေၵွၼ်းငဝ်ႁင်းၵူၺ်းႁဝ်းၵဝ်ႇ ၵွၼ်းၵွၼ်းၶိုၼ်းၶိုၼ်း လိူတ်ႇလိူတ်ႇမႆႈမႆႈ ယူႇယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဢိုတ်ႇၸႂ်ႁင်းၵူၺ်းႁဝ်း မီးၼႂ်းတွင်ႉၼၼ်ႉၼႆႉ လၢႆလိူၼ်။ 9 လိူၼ် 10 လိူၼ်။ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ်မႃး လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ယူႇဝႆႉသၼ်ႇထေႇမၼ်းၵႄႇမႃးယဝ်ႉၼႆ ဢၼ်မီးယူႇၼႂ်းတွင်ႉၼၼ်ႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ ၸွင်ႇၼိုင်ဢမ်ႇၼိုင်ႁႃႉ။ ႁဵင်းပွၵ်ႈၶဝ်ဢမ်ႇတွပ်ႇလႃႈ။ ဝႆႉ ဝႆႉတီႈမႄႈၶဝ်တွပ်ႇပႆၵွၼ်ႇၼႆႉလႄႈ ၼေႃႈ။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႂ်းတွင်ႉၼႆႉ ႁဝ်းဝူၼ်ႉတူၺ်းၼၼ်ႉ မီးၽွၼ်းလီ ထုၵ်ႇလီယိူၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈယိူၼ်ႉဢဝ်ၼႆႉ ယႃႇပေႁိပ်ႈၼႅတ်ႈ။ ထုၵ်ႇလီယိူၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈယိူၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇမႃးပွင်ႇၸႂ်။ ဢေႃႈ ၶတ်းၸႂ်ယိူၼ်ႉလႄႈ ၸၢႆးဢိူၺ် ယိင်းဢိူၺ် ၼၢႆးၼႆႉဢိူၺ် ၶိင်းၼႆႉဢိူၺ် မႂ်းပေႃးဢမ်ႇယိူၼ်ႉ တေႃႈလဵဝ် မႂ်းမႃးၼင်ႈ 1 မူင်းၵူၺ်းၼႆႉ မႂ်းမႃးၼင်ႈ 10 ဝၼ်းၵူၺ်း ပေႃးဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၼႆ ပေႃးမႂ်းၵႂႃႇၺႃး 9 လိူၼ် 10 လိူၼ်ၼႃႇ မႂ်းတေၶၼ်ၸႂ်သေၼႆႉဢေႃႈၼႆ တေလႆႈသင်ႇသွၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ တေလႆႈသင်ႇသွၼ်ပိူၼ်ႈၼႃႇ သင်ႇသွၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁႃႉ။ သင်ႇသွၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ဢတ်ႉတႃႇႁိ ၵိရတုတ်ႉတမေႃး သင်ႇသွၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ ယၢပ်ႇသေပိူၼ်ႈဝႃႈ။ ၸွင်ႇယၢပ်ႇဢမ်ႇယၢပ်ႇ။ ယၢပ်ႇဢေႃႈ။ ႁဝ်းသင်ႇသွၼ်သတ်းဢွၼ်ႇသင်ဢွၼ်ႇ ဢဝ်ၶွၼ်ႉငႃးမၼ်းၼႆႉ တၢင်ႇပွၵ်ႈမၼ်းႁဵတ်း ဢမ်ႇႁတ်းႁဵတ်း သတ်းၽိတ်းၵူဝ်ဢႃႈ ၼေႃႈ။ ဢၼ်သွၼ်ယၢပ်ႇႁေဝႃႈၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ်ၽႂ် ၼႆႉပဵၼ်ၸႂ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၶတ်းၸႂ် ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈၶတ်းမၼ်း ပေႃးၵုမ်ႇၸွမ်းၸႂ်မၼ်းတိၵ်းတိၵ်းလႄႈ ဢေႃႈ ပေႃးမႂ်းႁဵတ်းၼႆတိၵ်းတိၵ်းမႃး မႂ်းတေႁဵတ်းႁိုဝ် ပေႃးမႂ်းၸမ်တၢႆမႃး။ ႁဝ်းလူဝ်ႇဝူၼ်ႉၵႆၵႆၸိူင်ႉၼၼ် ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ပေႃးမႂ်းၶိုၼ်းၵႂႃႇၺႃးသၼ်ႇထေႇ တေလႆႈယူႇ 9 လိူၼ် 10 လိူၼ်ၼႃႇ ပေႃးမႂ်းဢမ်ႇလႆႈ 1 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆႉၼႆႉ တေလႆႈလၢတ်ႈ။ သင်ႇသွၼ်ပိူၼ်ႈၼႃႇ သင်ႇသွၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁႃႉ။ သင်ႇသွၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ ပေႃးမေႃသွၼ်ၸႂ်ႁဝ်းၼႆတႄႉ ၼေႃႈ ပေႃးမေႃသွၼ်ၸႂ်ႁဝ်းၼႆတႄႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၸိတ်ႉတင်ႇ တၼ်ႇတင်ႇ သုၶႃႇဝႁင်ႇ ၼႆႉ ပေႃး သွၼ်လႆႈလီလီၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၼႆႉ တေဢွၼ်ႁဝ်းၵတ်းယဵၼ်သိူဝ်းသႃႇဝႃႈ။ တေဢွၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ၵတ်းယဵၼ်သိူဝ်းသႃႇ။ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းပိုၼ်း ၸဝ်ႈသၢင်ႇသုၶသႃႇမၼေႇၼႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈ ၵႂႃႇတုင်းသွမ်း ဢႃႇယုမၼ်းၸဝ်ႈလႆႈ 7 ၶူပ်ႇ လၢႆၶူပ်ႇႁႃႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇဝႆႉ ၵႂႃႇၸွမ်းၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၵႂႃႇတုင်းသွမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းၼၼ်ၼေႃႈၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇႁၼ်ပိူၼ်ႈလတ်းပိုၼ်ၵၢင်ႇၼႆႉ ၵႂႃႇႁၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈလိၵ်ႈတႃၼိုင်ႈၶွၼ်ႇၼႆႉ လတ်းပိုၼ်ၵၢင်ႇၼႆႉ။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းသမ်ႉၶႂ်ႈထၢမ်လူး သမ်ႉၶႂ်ႈထၢမ် ၶႂ်ႈထၢမ် ႁၼ်သင်ၵေႃႈထၢမ်။ ၸဝ်ႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းသင်ၶႃႈၼၼ်ႉ သမ်ႉဢဝ်မႆႉပိင်ႈ ၾႆး သမ်ႉလိၵ်ႈတႃႁႂ်ႈငွၵ်းၵႂႃႇငွၵ်းၶိုၼ်း ၵႂႃႇထၢမ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ပိူၼ်ႈလတ်းပိုၼ်ၵၢင်ႇၼႆဢိူဝ်ႈၼၼ်ႉ။ ပိူၼ်ႈလတ်းႁဵတ်းသင်ၶႃႈ။ ပိူၼ်ႈလတ်းႁႂ်ႈမၼ်းသိုဝ်ႈဝႃႈၼႆ။ လတ်းႁႂ်ႈမၼ်းႁဵတ်းသင်။ လတ်းႁႂ်ႈမၼ်းသိုဝ်ႈ။ ပေႃးမၼ်းသိုဝ်ႈၼႆ မၼ်းယိုဝ်း မၼ်းၸင်ႇၸပ်းလီဢိူဝ်ႈ ၸင်ႇမႅၼ်ႈဢိူဝ်ႈ။ ဢေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ႁႃႉ။ ပိုၼ်ၵၢင်ႇၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမီးၸႂ်ၶႃႈၼႆ မၼ်းထၢမ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၸိူင်ႉၼႆဝႃႈ။ ပိုၼ်ၵၢင်ႇၸွင်ႇမီးၸႂ်။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈတွပ်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇမီး မၼ်းပဵၼ်မႆႉၵူၺ်းၼႃႇ ပေႃးမၼ်းမႃးသႂ်ႇၵၢင်ႇႁႂ်ႈပိူၼ်ႈဝူတ်ႈႁႂ်ႈယိုဝ်းဝႃႈ မၼ်းၸင်ႇလႆႈၵႂႃႇပၵ်းသႂ်ႇဢိူဝ်ႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးၸႂ်။ ဢေႃႈ ပိုၼ်ၵၢင်ႇ ဢၼ်ဢမ်ႇမီးၸႂ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈယင်းမေႃၸႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းမႅၼ်ႈမႅၼ်ႈယူႇ။ ဝႃႈ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းမႅၼ်ႈမႅၼ်ႈဝႃႈၼႆ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇဝူၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ။ ၽႂ်ဝူၼ်ႉ၊ ၸႂ်သူၵေႃႈဝႃႈ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸႂ်ႉတီႈမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈမၼ်းဢိူဝ်ႈ။ ပေႃးၵႂႃႇၸႂ်ႉၺႃးတီႈဢမ်ႇမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈမၼ်းၼႆ ၸွင်ႇတေမီးၽွၼ်းလီပုၼ်ႈတႃႇႁဝ်း။ ဢမ်ႇမီးၼႆ။ ႁဝ်းမႃးၸႂ်ႉမၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆ ဢေႃႈ ယိူင်ႈဢၼ်ႁႂ်ႈမၼ်းမႅၼ်ႈမႅၼ်ႈၼႆ ၵႃႈတေလႆႈပိင်ႈၾႆးသေလတ်းပၼ်မၼ်းၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇလတ်းၼႆ မၼ်းတေဢမ်ႇသိုဝ်ႈလႆႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းၶႂ်ႈမဵဝ်းၶႂ်ႈၵူတ်ႉဝႆႉၼၼ်ႉဢေႃႈၼႃႇ။ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈၵူတ်ႉၼႃႇ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်သတိတြႃးသေလတ်းပၼ်။ တေဢဝ်ဢီႈသင်လတ်းပၼ်။ သတိတြႃးသေလတ်းပၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၵႂႃႇထႅင်ႈတီႈၼိုင်ႈ သမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းသင်ၼႆ ၵႂႃႇႁၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းႁွင်ႈမိူင် ၵႂႃႇႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ။ ႁွင်ႈမိူင်ၼႆႉပဵၼ်တူးမျွင်းၼေႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈ ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈဝႃႈတူးမျွင်းၼႆ။ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းမိူင်။ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းသင်ၶႃႈလႃႇၼၼ်ႉၼႆ။ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းမိူင်ဢိူဝ်ႈၼႆ။ မဵဝ်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်ႁၼ်သင်ၵေႃႈ ၶဝ်ၶႂ်ႈၸွပ်ႇတူၺ်း ၶႂ်ႈထၢမ်တူၺ်း ၸၢင်ႈၶႂ်ႈထၢမ်။ မၢင်မဵဝ်းၼႆႉ ဝူၼ်ႉလၢႆးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ ပၢႆးဝူၼ်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ တင်းၵူၼ်းလူင်ႁဝ်း။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈၶဝ်ၵေႃႈလဵၵ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၸဝ်ႈၶဝ်ဝူၼ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၸဝ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ဢႃးလူၺ်း ၵဝ်တၵ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇလႄႇတူၺ်းတၢင်းတူၵ်းၼႆႉသုတ်းသုတ်းလႃႈ ၼႆဝႃႇၼႃႇ။ မႂ်းတေၵႂႃႇလႄႇႁဵတ်းသင် ပိူၼ်ႈထၢမ်။ တၢင်းတူၵ်းၼႆႉ လိူၼ်ဢွၼ်ႇ ဢၼ်မူၼ်းမူၼ်းၵေႃႈတေမီး ဢၼ်မၢင်မၢင်ၵေႃႈတေမီးၼႆၼႃႇ ၸဝ်ႈၶဝ်ထၢင်ႇဝႆႉၼႃႇ။ မၼ်းၵႂႃႇတူၵ်းဝႆႉၵွင်ဝႆႉတၢင်းပုၼ်ႉ တေၵႂႃႇၵဵပ်းဢဝ်ၼႆဝႃႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၼႂ်းၸႂ်ပိူၼ်ႈ ၼႂ်းၸႂ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼေႃႈ ၸႂ်သင်ၵေႃႈ။ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ၸဝ်ႈၶဝ်မီးတီႈႁိမ်းသိမ်ႇၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉပႃ။ ပေႃးတၢမ်းၶမ်ႈတၢမ်းၶမ်ႈမႃး သြႃႇၸဝ်ႈလွႆႁၢင်ၵႆႉၵႂႃႇဢွႆႇပႃ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႈသမ်ႉမႃးတူၺ်း။ ပေႃးမႃးတူၺ်းယဝ်ႉၼႆ ထိုင်ၵၢင်ၼႂ်ၼိုင်ႈ ပူႇၶဝ်သမ်ႉဢွၼ်မၼ်းမႃးၵျွင်း။ မၼ်းသမ်ႉမႃးၵႂႃႇတူၺ်းပႃ ဢဝ်တင်းၶဝ်ႈမုၼ်းၼႆႉ တေၵႂႃႇဢွႆႇပႃ။ ၽိူဝ်ႇၵႂႃႇဢွႆႇပႃ ဢွႆႇပႃၵၢင်ၼႂ်ၼႆႉ ပႃသမ်ႉဢမ်ႇဢွၵ်ႇ မၼ်းၵတ်းၼႃႇ။ ႁဵတ်းသင်ပႃတင်းဢမ်ႇဢွၵ်ႇလႃႇပူႇ ၼႆဝႃႇ။ ပူႇၶဝ်ဝႃႈ ၶဝ်ပႆႇလုၵ်ႉ ၼႆဝႃႇ။ ပူႇၶဝ်ဝႃႈၵေႃႈ ၶဝ်တိုၵ်ႉႁဵတ်းသင်။ ၶဝ်တိုၵ်ႉၼွၼ်းဢိူဝ်ႈ ၼႆဝႃႇ။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉဝူၼ်ႉၼႃႇ ဢေး မၼ်းမႃးၸၢင်ႈၼႆႉၼႃႇ ၶဝ်တင်းမီးၽႃႈၼႂ်းၼမ်ႉႁႃႉၼႆ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇဝႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉပဵၼ်ပၢႆးဝူၼ်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ ၶဝ်ၶႂ်ႈၸွပ်ႇတူၺ်း ၶႂ်ႈႁူႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇထၢမ် မိူင်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢဝ်ႁဵတ်းသင်ၶႃႈၸဝ်ႈၼႆ။ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၼမ်ႉတီႈသုင်ၼႆႉ လူင်းၵႂႃႇၸူးတီႈတႅမ်ႇ ပိူၼ်ႈဢဝ်သႂ်ႇၼႃး ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၶဝ်ႈၼႆ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼႃး။ ဢေႃႈ ၼမ်ႉၼႆႉပိူၼ်ႈမေႃၸႂ်ႉမၼ်း ၸွင်ႇမၼ်းမီးၸႂ်ၶႃႈၼႆ။ ဢမ်ႇမီးၼႆ။ ဢေႃႈ ဢမ်ႇမီးၸႂ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတင်းမေႃၸႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းလႆၼေႃႈၼႆ ႁဝ်း ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇၸႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းမီးၽွၼ်းလီ။ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ တေၸႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်သင်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈမီးၽွၼ်းလီ။ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၺၢၼ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းမီးၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ တႃႇလႆႈဢွၵ်ႇမူၼ်းပူၼ်ႉလွတ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇသင်ႇသွၼ်ၸႂ်ႁဝ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ၵႂႃႇထႅင်ႈတီႈၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼႆႉသမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်ပိူၼ်ႈထၢၵ်ႇမႆႉ ထၢၵ်ႇမႆႉ။ ထၢၵ်ႇမႆႉယဝ်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈဢဝ်မႃးလိူဝ်ႈလိူဝ်ႈယဝ်ႉ ထၢၵ်ႇထၢၵ်ႇသေ ဢဝ်မႃးၵမ်ႉၵၼ်ၼႆ မႃးပေႃႉၸပ်းၵၼ်ၼႆ ပဵၼ်မႃးမူၼ်းမူၼ်း ပဵၼ်မႃးမၢၵ်ႇလေႃႉၼႃႇ။ ထၢမ် ပိူၼ်ႈႁဵတ်းသင်ၶႃႈၼၼ်ႉၸဝ်ႈၼႆ။ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းမၢၵ်ႇလေႃႉၼႆ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းမၢၵ်ႇၼိမ်လေႃႉၼႆ။ ပိူၼ်ႈဢဝ်သင်ႁဵတ်း။ ဢဝ်မႆႉႁဵတ်း။ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းတႃႇသင်ၼႆ ထၢမ်ၸိူင်ႉၼႆ ၸဝ်ႈသၢင်ႇမၼ်းပႃးၼႆႉၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းၵိင်ႈဢိူဝ်ႈ ပိူၼ်ႈတေဢဝ်ဝူဝ်းလၢၵ်ႈၵႂႃႇ မၼ်းၵိင်ႈၵႂႃႇလႆႈငၢႆႈၼၼ်ႉ ၽႂ်းၽႂ်းၽၢႆၽၢႆၼၼ်ႉ။ ဢေႃႈ မႆႉဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၢၵ်ႇၼိမ်လေႃႉဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမၼ်းမီးၸႂ်ၶႃႈၼႆ ထၢမ်ဝႃႈ။ ဢမ်ႇမီး။ ဢေႃႈ ဢၼ်ဢမ်ႇမီးၸႂ်ၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈတင်းမေႃၸႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းမီးၽွၼ်းလီလူင်ၼႆ တူဝ်ႁဝ်းၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၽွၼ်းလီၵႂႃႇၼႆ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢေႃႈ ၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈတပႄးႁဝ်း ဢမ်ႇသိုပ်ႇၵႂႃႇတုင်းသွမ်းယဝ်ႉ ၶႃႈတေၵႂႃႇမႄးလတ်းၸႂ်ၶႃႈ ဝႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ ဢၼ်တေၵႂႃႇႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ၶႃႈတေမႄးလတ်းၸႂ်ၶႃႈ။ ယွၼ်းၶႂၢင်ႉၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတြႃႇ ဢဝ်မၢၵ်ႇသေႃးပၼ်ၶႃႈတပႄးလႄႈ သွမ်းၵေႃႈၶႃႈဢမ်ႇတုင်းယဝ်ႉ။ ပေႃးၸဝ်ႈတုင်းလႆႈမႃးၼႆၵေႃႈ တုင်းမႃးပၼ်ၶႃႈတပႄးသေ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼႆႉၵေႃႈ ပွၵ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇ။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတြႃႇ ဝႃႈပိူၼ်ႈတေၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ယႃႇပေၵႂႃႇၼႆ ၸွင်ႇမၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈ။ ၽူႈၵူၼ်းလီၼႆတႄႉ ပေႃးပိူၼ်ႈတေၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆတႄႉ သြႃႇသမႃးၼႆႉၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈပူတ်းဝၢင်းၶႂၢင်းပၼ်ဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈတေၵႂႃႇႁဵတ်းတြႃးတႄႉ ၶႃႈတပႄးဢမ်ႇႁၢမ်ႈ။ ပဵၼ်သင် သွမ်းၼႆႉ ၶႃႈတေတုင်းမႃးပၼ်ၵႂႃႇ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတြႃႇၶွႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ ၵူၼ်းလီဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉတႄႉ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁၢမ်ႈၵၼ် တႃႇတေၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ဢမ်ႇလီၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈ ၶႂ်ႈႁၢမ်ႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေၸၢင်ႈႁၢမ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၼၼ် မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈၶတ်းၸႂ်ၺႃးၵၢၼ်တြႃး မၼ်းတေထိင်းၸႂ်မၼ်းၼၼ်ႉၼႆ ၼေႃႈ။ ၸႂ်မၼ်းဢၼ်တဵၼ်ႈတွၵ်ႇၸဝ်ႈၶွင် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းတဵင်သေထိင်းၸႂ်မၼ်း။ မၼ်းၵေႃႈယၢမ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းၶၼ်ႇတီႇယႂ်ႇ မေႃပႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းၼေႃႈ။ မေႃပႂ်ႉၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်လီမၼ်းၼၼ်ႉ ပႂ်ႉဢဝ်ႁႂ်ႈမၼ်းသမ်ႉပေႃးလႆႈၼႆ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈၶတ်းၸႂ်ၵၢၼ်တြႃး ၵၢင်ဝၼ်းတဵင်ႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈဢမ်ႇဝႃႈ ၵဝ်ဢမ်ႇလႆႈဢုပ်ႇသွမ်း ဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်သင်ယဝ်ႉၼႆ ၸွင်ႇမၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ။ ဢေႃႈ လူဝ်ႇႁဵတ်းတြႃး လူဝ်ႇၵျိင်ႉတြႃးၼႆ ၶတ်းၸႂ်ၼႆ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈယၢမ်ႈယဵၼ်ႇမႃး ၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇဝၼ်းလင် မိူဝ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၽၢၼ်ဢွၼ်ႇၸၢတ်ႈၼိုင်ႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၸၢတ်ႈၼိုင်ႈၼၼ်ႉၼႆ။ ယင်းမီးၼႂ်းမိူင်းၼၼ်ႉ သထေးၵၼ်ႇထၼႆ။ သထေးၼၼ်ႉ ဢူႈမႄႈမၼ်းတၢႆသေ ၽိူဝ်ႇမၼ်းမႃးပဵၼ်သထေးယဝ်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈမႃးၽုၺ်ႇၼႄယွင်ငိုၼ်းယွင်ၶမ်းၶဝ်။ မႃးၽုၺ်ႇ ၵၼ်ႇထဢိူၺ် ဝႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ၶူဝ်းဢူႈသူဢိူဝ်ႈၼႆ။ ၽုၺ်ႇၼႄမၼ်းယွင် သမ်ႉမူတ်းတဵမ်ငိုၼ်းၶမ်း ၵႅဝ်ႈသႅင်ငိုၼ်းၶမ်း။ ၼႆႉပဵၼ်ၶွင်ပူႇသူ ၼႆႉပဵၼ်ၶွင်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းသူၸဵတ်းသိုပ်ႇ ၼႆဝႃႇၼႆ။ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းလၢႆသိုပ်ႇ ပဵၼ်တၢင်းလၢႆလၢႆ ၸွင်ႇတေမေႃဢၢၼ်ႇ။ ว่าเตยเลย ปอ ปู่ มอน แมน มึน ซื่น ซึน จองมีเจ็ดสืบ ปอ ปู่ มอน แมน มึน ซื่น ซึน นี่เป็นความไตเฮานี่นะ เจ็ดสืบไน อันมันเขาว่าพระผู้ไปปีเป็นบ่อนมานั่นเนาะ ปอ ปู่ มอน แมน มึน ซื่น ซึน นี่เป็นของ ปอ ปู่ มอน แมน มึน ซื่น ซึน เนี่ย มันก็ว่า โอ้ สะเทกันทาเนี่ย มันก็จังว่า โอ้ ปอ ปู่ มอน แมน มึน ซื่น ซึน เฮาไน คำเอากว่า โคเขาไนเนี่ยว่ะ นำบ่เป็นแต่ไน คำป้ากว่าห้า เขาตายคำป้ากว่าห้า จองป้ากว่า ป้ากว่า นำแต่ละก็ยะ โปตายไนจองป้ากว่า คือก็ป้าเนี่ยว่ะ กุยมีกุศลอกุศลกวย อันป้ากว่านั่น สะเทกันทาไนมันก็ว่า ก็ได้ พวกเขาตายเนี่ย โคเฮาจะไน ปอ ปู่ มอน แมน มึน เขาจะไน คำฮู้ลองมันลอง เขาได้ก็ได้ป้ากว่าหมดหมด อันป้ากว่าหมดหมด อันเปิ้นได้ป้ากว่ามันเจ้าเจ้าสู้เมธาเขาจะไนได้ เปิ้นรู้ อย่าต้านลงจุนรู้เบ็ดหมดหมด สะเทกันทาไนทำจื้อเรื่องนั้น มันทำเอากินเอาแย้มเบ็ดว่ะ กะสังเปิ้นเฮ็ดเฮือน กะสังเปิ้นเฮ็ดที่อาบน้ำ กะสังเปิ้นเฮ็ดผักตู กะสังเปิ้นเฮ็ดก๊อกเงินก๊อกคำไน หนึ่งเมียว 100,000 100,000 ค่ามันให้แต่นั้นให้แคมๆ เห็นนั้นมากินข้าว วันเลวันเลก็ ข้าวมันให้เป็นหนึ่งตา 100,000 ว่าเนี่ย หนึ่งตากาก็ พอมันกินข้าวก็สำฮ้องคนเมืองไนมาตุ้ยแล้วก็ สะเทได้กินข้าวเอาเนี่ย สอบมองให้ เพิ่นอ่อนกันกะตุ้ยว่ะ เฮากะตุ้ยเอาไนก็แม่ จังมีอ้ายคนผานหนอนกอง อันเป็นหน่อลองสุขสามเณเนี่ย มันก็สำลุกวันนอกวันที่มื้อนี้มาเผียวเนอเวียงเนี่ย ไต่กองสำว่า มื้อไนเป็นวันเลินมนเนี่ย มาสะเทกันทามันได้กินข้าวไนกึ่งตัน 100,000 ว่า มาฮู้เนี่ยว่า อาโลว่านั่นนะ อันเฮาไนหนึ่งเปียกอันใดนะ มันจะว่า 100,000 เนี่ย อาโล มันได้เป็นหือไว้เนาะเนี่ย มันใคร่กะตุ้ยเนี่ย ข้ากะตุ้ยเนี่ย เมื่อไนฮากว่า ขาไตก้อกันโจกันให้กว่ากันนั่งตุ้ยสะเทนั่นเอา แม่จ้างก้าอ่อนเจ้าอันมาก้า ให้กองให้มอง ปึงตองมองแสงให้ นั่งเนอ ตั่งนั่งมันก็กึ่งตัน 100,000 วานมันก็ 100,000 ข้าวมันก็ 100,000 ผักมันก็ 100,000 ว่าเนี่ยนะ หนึ่งเมียวค่ามันไน 100,000 ไน แคมแคมแลบแลบดีดีงามงามมากินเนเบิดว่าเนี่ยนะ ว่ากินนี่นะเนี่ย อันเป็นอ้ายคนผานเนี่ย ตุ้ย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  กำกำอื่นน้ำลายอ่อนลอดลอดนี่นะ ตุ้ยตุ้ย อาโล ท้องก็ฮ้องว่าโอโลโล โอโลโล แล้วมีหัดสายมันก็ดึกหม้อเลยดีกว่า อาโล เกาไนท้องไม่นะ บ่ทันยอกี่จ้องทำไมโยงเอาเนี่ยเนาะ อาโล จังอีหลีนี่ ใจมันได้ใคร่กินนะ ข้าวผักแม่นอับปานน่ะ บ่ได้กินไนต่างก็ตายเปรียวแล้ว มันเนอใจมันว่านี่นะ มันก็ไม่ไต้กองอ้าย เกาใคร่กินนะเนี่ย โปเกาได้กินเนี่ย เกาได้ตายเอาเนี่ย มันจะมิวเพิ่นอ้าย เกาเป็นคนผาน ใคร่กินข้าวสะเทเนี่ย มันก็ไล่นาเนี่ย อาโล เกาใคร่กินนะ แล้วมันมีอะไรวะนี่นะ มันอยู่ในใจไต้กองล่ะ มันก็จังอยู่ถึงไต้กองก็นะ ปอเลี้ยงสะเท อ้ายนี่ใคร่ย้อนกินข้าวเจ้าอินว่านี่ มาไล่นะ ก็เพิ่นทำปันว่านี่นะ อาโล ปันกินไนอินนะ โปปันกินไนข้าได้ตายเอานะ โปปันกินไนเจ้าข้าเองเอาข้าได้เฮ็ด โปข้าได้กินมื้อไนต่างแน่เนี่ย สะเทก็ว่า อ้าย เมอว่าแต้ย่า ใคร่กินแต้ย่า ใคร่กินอ่อ โปมาใคร่กินเนี่ยก็ เมอมาเฮ็ดข้าเกา 3 ปีเนี่ย แต่ละเฮ็ดข้าเฮือนหลายปี 3 ปี ก็มาเฮ็ด 3 ปีเนี่ย เกาได้เลี้ยงมากว่า เฮ็ดไรกว่า เนี่ยนี่นะ มาขามเฮ็ด เจ็มเช้าเจ็มค่ำเจ็มเนอ เฮ็ดปันเววิจาก็เฮือนนั่น ลุกเจอหั้นก็มันเฮ็ดปันแคมๆ แลบๆ 3 ปีเนี่ย บ่ยุบย่อมเสียวันว่ะ ที่นั้นถึงหนังเต็มมา 3 ปีเยาไนก็ เปิ้นก็อ่อนกันมาว่า มันเนี่ยเต็ม 3 ปีเยาว่ะ มันเย็นมาไน ไนหลายปี ได้เป้อเจอเยา เจอเยา อันไนฮ้องว่าอัตตามาบันดีดีซะ โปข้าวมันไปถึงก็ย้อนกินจนมันดีไร ก็ดีไรเป้อไว้ ข้าวมันถึงว่า 3 ปีเต็มเยาไน สะเทก็ว่า มื้อไน 3 ปีเต็มเยา มันก็ขัดใจการก็เต็มทนแท้ เกาได้ปันเมอโคของอุกสาเขาจะไน ปันเมอย่าทูสะเท หรือสินายหลวงก็ไนหน้านี่นะ หรือสินายหลวงมันเป็นกันซะแน่ ปันหมดว่าเนี่ยนะ ปุนตาหนึ่งวันเนี่ยนะ เลี้ยวเนี่ย เขาก็มาเห็นปันมันจังหนังปอเลี้ยงสะเท อาบปันน้ำ น้ำสามมันก็ 100,000 เยาก็มันก็ได้มากินเนาะ ได้มานั่งเนอกู่คำไน 100,000 นั่น เชิงแสงปุงนางแล้วมาให้กองให้มองกาย มันอังมากินหลีหลี อังหยิบกำข้าวใส่สบมันเนาะ เป้อมาหลายปี 3 ปี มื้อไนได้ห้ำแคมๆ กว่าเนี่ย แทบตัดใจมันอังกินเนี่ย พร้อมนั้น เจ้าปิสิกะพุทธาสำปอลงมา มาตุ้งซอม มันก็ว่า อ๋อ เจ้าปิสิกะพุทธามา ยอคิงข้า ยอคิงเข้ามาไนแลข้า มานั่งเนอที่นั่งแคมๆ แลข้า มันวนเนอใจมันนะ เกาเนี่ย จาดก่อนเกามาได้ลูแล ตาได้เลยกินข้าวอันซึ่งไนหนึ่งตา แคมข้าวดีผักหวานซึ่งไนหนึ่งตาเนี่ย ได้เป้อมาข้าวยาม 3 ปีอยู่ไนเนาะ ก็ป้อเกามาลูแล มามีแลมาลู ပဵၼ်ႁိုဝ်ပဵၼ် ပွၵ်ႈၼႆႉတႄႉ ၵဝ်လႆႈလူႇယဝ်ႉ။ မၼ်းၵေႃႈ ဢဝ်သေ မႃးလူႇပၼ် ၸဝ်ႈပိတ်ႉၸေႇၵပုၵ်ႉထ။ လွင်းၵႂႃႇၶိုင်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉၼႆ ၸဝ်ႈပိတ်ႉၸေႇၵပုၵ်ႉထ ဢဝ်မိုဝ်းမၼ်းၸဝ်ႈသေ လႆႈၵွၼ်ႇလႄႈ တၵႃႇ၊ ဝႆႉတႃႇတၵႃႇၵိၼ်ၽွင်ႈ။ ဢမ်ႇၵိၼ်ယဝ်ႉၶႃႈ၊ ၶႃႈလႆႈလူႇၸၢတ်ႈၼႆႉ လူႇပႅတ်ႈသဵင်ႈသဵင်ႈ ဢမ်ႇၵိၼ်ယဝ်ႉ။ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈလူႇၼႆၵေႃႈ ၸၢတ်ႈလႂ်မႃး ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ လႆႈၵိၼ်လိူင်ႇ လူႇလိူင်ႇ၊ ႁႂ်ႈလႆႈႁူႉ ဢၼ်တြႃး ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸဝ်ႈႁူႉၼႆႉၶႃႈ ၼႆ ယွၼ်းသူးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ။ တမ်ႈၼႆႈၵေႃႈ လူႇၶဝ်ႈ ၸဝ်ႈပိတ်ႉၸေႇၵပုၵ်ႉထၵေႃႈ မီးၼႆ ဢဝ်မိူဝ်းလဵင်ႉ ပိတ်ႉၸေႇၵပုၵ်ႉထ တင်းၸဝ်ႈ။ မၼ်းၵေႃႈ ၸူမ်းၼႆ။ ၵူၼ်းမိူင်း ၸိူဝ်းမႃးတူၺ်းမၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉၶႅၼ်းၵိုၼ်း ဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ဢူဝ်း မိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၢႆႈၵူၼ်းၽၢၼ် ႁဵတ်းၵၢၼ် 3 ပီ လႆႈၵိၼ်ၶဝ်ႈလီၽၵ်းဝၢၼ် ဝႃႈၼႆ ၽႂ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇတူၺ်း ဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ဝႃႈႁဵတ်းၼၼ်ၼႃႇ မၼ်းသမ်ႉဢမ်ႇၵိၼ်ၼႆ ဢဝ်လူႇပၼ် ၸဝ်ႈပိတ်ႉၸေႇၵပုၵ်ႉထ၊ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ဢၢမ်းမၼ်း။ ဢႃးလူး မိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်လႆႈတႄႉ ၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ႁွင်ႉပၼ် တူပ်းမိုဝ်းပၼ်မၼ်းဝႃႈ။ ၵမ်းၼိုင်ႈ သထေးလူင်ၼၼ်ႉ သမ်ႉဝႃႈ ႁႃႉ ဢၢႆႈၵူၼ်းၽၢၼ် ၵိၼ်ၶဝ်ႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈပေႃးတူပ်းမိုဝ်းပၼ်မၼ်းႁႅင်းၼႃႇ၊ မၼ်းဢမ်ႇမေႃၵိၼ်ၼႆ ပိူၼ်ႈၶူဝ်မၼ်းယူႇမႃးၸိူင်ႉၼႆ ဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ။ ၶဝ်ၵႂႃႇတူၺ်းၵၼ်လူး ၼႆ ပိူၼ်ႈၼႃႇ ပေႃႈလဵင်ႉသထေး ၵၼ်တႃႇ လူင်းမႃးတူၺ်း ႁဵတ်းသင် သူပေႃးဢူၼ်ပေႃးမေႃး ၼႆ။ ဢေႃႈ ဢၢႆႈၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းလႆႈတႄႉ၊ ဢေႃႈ မၼ်းပွင်ပဵၼ်လႆႈတႄႉ။ ၸႂ်လေႃးၽမၼ်း ဢမ်ႇမီးဝႆႉၼိူဝ်ၶဝ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၵိၼ်၊ မၼ်းၶၢမ်ႇႁဵတ်း 3 ပီလႄႈ တႃႇတေမႃးၵိၼ်ၼၼ်ႉ သမ်ႉဢမ်ႇၵိၼ်ၼႆ ဢဝ်လူႇပၼ် ၸဝ်ႈပိတ်ႉၸေႇၵပုၵ်ႉထၵေႃႈ ႁဝ်းႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းမၼ်း ၼႆ။ သထေးလူင်ၵေႃႈ မႃးႁၼ် ဢေႃႈ ၵဝ်ၼႆႉ မီးယူႇၵေႃႈ ၵေႃႈဢမ်ႇၶွပ်ႈၸၢင်ႈလႆႈလူႇသေပွၵ်ႈ၊ မိူဝ်ႈၼႆႉ တေလႆႈမႃးၵိၼ် ၼိုင်ႈပွၵ်ႈ မၼ်းသမ်ႉမေႃလူႇ ၼႆ။ ဢေႃႈ ၵႄႇတႄႉ သႃႇထု။ ပေႃးၼႆ ၵုသူဝ်ႇမိူဝ်ႈၼႆႉ ၽႄပၼ်ၵဝ်ၽွင်ႈ ၼႆ၊ ပၼ်ယဝ်ႉ ပေႃႈလဵင်ႉသထေးဢိူၺ် ၼႆ ႁပ်ႉဢဝ်ၵုသူဝ်ႇသေ မႂ်းၼႆႉ လီယွင်ႈယေႃးၼႃႇ ၼႆ ၸင်ႇဝႃႈ သထေးၵေႃႈ ဢၢမ်းၼမ်ႉၸႂ်မၼ်း။ မၼ်းၵေႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵေႃႈလီ တႃႇယူႇသိၼ်ၵေႃႈ မီးၼိူဝ်မၼ်းမႃးသေ လဵဝ် ပေႃးၼႆ မိူဝ်းယူႇၸွမ်းၵဝ်လႄႈ၊ သထေးၵေႃႉၼႆႉ ႁဝ်းမီးၼမ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽႄပၼ်မႂ်းၶိုင်ႈၼိုင်ႈ ဝႃႈၼႆ။ ၽႄပၼ်ၵႂႃႇၵေႃႈၼႆ ၸင်ႇဝႃႈ မၼ်းၵေႃႈ လႆႈႁဵတ်းမႃးၵၢၼ်လီ လႆႈၸီးၸိမ်ႇၶိုင်ႈၼိုင်ႈသေ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ၽႅဝ်မိူဝ်း ၽႅဝ်မိူင်းၽီသေ လူင်းမႃးပတိသၼ်ႇထေႇ မႃးပဵၼ် သုၶသႃႇမၼေႇ ၼႆ။ ၸင်ႇဝႃႈ 7 ၶူပ်ႇၼႆ မႃးၼင်ႈၵၢၼ်တြႃး မၼ်းယၢၵ်ႈယၢၵ်ႈ။ ဢေႃႈ ၵၢင်ဝၼ်းတဵင်ႈ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈၵိၼ်ၶဝ်ႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈသမ်ႉတိၵ်းၼင်ႈၼင်ႈၼင်ႈသေ မၼ်းၸဝ်ႈလႆႈၵႂႃႇ သၢမ်မၵ်ႈသၢမ်ၽူဝ်ႇ ယူႇၼႂ်းၵျွင်းဢွၼ်ႇမၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ၶတ်းၸႂ်ႁင်းၵွႆးမၼ်း။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈ ၵႂႃႇတုင်းသွမ်းဝႆႉ လႆႈမႃး မႃးလႄႈ ဢၢင်ႈမႃးၵပ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသမ်ႉႁူႉ။ ဢေႃႈ ပေႃးၵႂႃႇၼႆလႄႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၵႂႃႇတွႆႇၽၵ်းတူၼႆ တြႃးမၼ်းတေလူႉ၊ ၵၢၼ်တြႃးမၼ်းတေပဵၼ်သင်၊ ၵၢၼ်တြႃးမၼ်းတေလူႉယဝ်ႉၼႆ ၵဝ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တေၵႂႃႇႁၢမ်ႈၵွၼ်ႇ ၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽႅဝ်မႃးၸုၵ်းႁိမ်းၽၵ်းတူ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ။ ၶုၼ်ၽီၶဝ်ၵေႃႈ မႃးပႂ်ႉဝႆႉ။ ပိူဝ်ႈၼၼ်ၵေႃႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ဢၢင်ႈၵႂႃႇတွႆႇၽၵ်းတူၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ယႃႇပေတွႆႇ ၵူဝ်ၵႂႃႇယႃႉၵဝ်းတြႃးမၼ်း။ ၵွပ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ တႃႇတေယႃႉၵဝ်းတြႃးပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸွင်ႇပၼ်ၶေႃႈဢၼုၺၢတ်ႈ။ ပၢၼ်ႁိုဝ်လႆႈ တေယဵၼ်ၼႃႇ၊ ယႃႇပေဢူၼ် ယႃႇပေမေႃး ႁဝ်းယူႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈၵႂႃႇၵဝ်းပိူၼ်ႈ၊ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈမႃးၵဝ်းႁဝ်း ၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇသတိတူဝ်ႁဝ်း လူဝ်ႇမေႃ။ ဢတ်ႉတသမ်ႇမႃႇပၼိထိ ၸ ၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇထိင်းတူဝ်ထိင်းၸႂ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈပဵၼ်ၽွၼ်းလီၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ တေႁဵတ်းၼၼ်ၼႆၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶိုၼ်ႈႁေႃးတြႃး ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ထၢမ်တွပ်ႇၵၼ်ၼႆ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ယႁၼ်းတႃႇၵႂႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ မၼ်းၸဝ်ႈပႆႇလႆႈၵိၼ်သွမ်းၼႆ ဢၼ်ပဵၼ်ၶုၼ်လိူၼ်ၶုၼ်ဝၼ်းၶဝ် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၶဝ်တိုတ်ႉဝႆႉ ၵၢင်ဝၼ်းၶဝ် လိူၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပၼ်မၼ်းပႆ ဝႃႈ၊ ၵၢင်ဝၼ်းၵေႃႈ မီးဝႆႉယူႇၼိူဝ်ၸိၵ်းႁူဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပႆသေဢိတ်း။ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈယဝ်ႉတြႃး ပိုတ်ႇၽၵ်းတူဢွၵ်ႇမႃးၼႆၵေႃႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ဢဝ်သွမ်းမိူဝ်းၵပ်ႈမၼ်း၊ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ သုင်းသေ ပေႃးမၼ်းၵႂႃႇလၢင်ႉသပိတ်ႈမၼ်းၼႆ ၵၢင်ဝၼ်း ၸၢႆႉယဝ်ႉယူႇၼႆ ၶၢဝ်းယၢမ်းသမုတိဝႃႈၼႆ တိုၵ်ႉတူၺ်းႁႃၵၢင်ဝၼ်းၸိူင်ႉၼႆ။ ပိူၼ်ႈၵိၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶုၼ်လိူၼ်ၶုၼ်ဝၼ်းၶဝ် ၸင်ႇၵႂႃႇပွႆႇသၢႆဝၼ်းၶဝ် ၸင်ႇၶိုၼ်း ၵိုင်ႉၵၢင်ႉပဵၼ်တၢင်းၶမ်ႈၵႂႃႇ ၵမ်းလဵဝ်ႁၼ်ႉၼေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၼင်ႈတြႃးဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼိုင်ႈၼႃႇရီႇၵွႆး။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ တေႇၼင်ႇၶဝ်တုင်းသွမ်းၵၢင်ၼႂ်ၵႂႃႇ ဢမ်ႇသုင်းသွမ်းဝၼ်း တေႃႇပေႃးၽႅဝ်တၢင်းၶမ်ႈၼၼ်ႉ ၶဝ်မႃးသုင်းသွမ်းဝၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈမီးၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်း။ ပေႃးဢမ်ႇမီးၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်းၼႆ ၸွင်ႇတေၸၢင်ႈလႆႈတြႃး၊ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇယိူၼ်ႉဢဝ် ႁႂ်ႈမၼ်းမီးၽွၼ်းလီ။ ပေႃးဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၼႆတႄႉ ၵၢၼ်တြႃးဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈ မႃးယိူၼ်ႉပၼ်ၵၼ်ၼႆ ၸွင်ႇတေလႆႈ၊ ဢမ်ႇလႆႈ။ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလူဝ်ႇလႆႈယိူၼ်ႉဢဝ် ႁင်းၵွႆးၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ ၸဵပ်းမႃးၵႃႈႁိုဝ် ယိူၼ်ႉၸႂ်တိုဝ်း ၼႃႇထိုဝ်ၶၼ်ႇတီႇၽၢၵ်ႇ ၼႆဝႃႈၼၼ်။ တေဝႃႈၸွမ်း။ ၸဵပ်းမႃးၵႃႈႁိုဝ် ယိူၼ်ႉၸႂ်တိုဝ်း ၼႃႇထိုဝ်ၶၼ်ႇတီႇၽၢၵ်ႇ။ ၸဵပ်းမႃးၵႃႈႁိုဝ် ယိူၼ်ႉၸႂ်တိုဝ်း ၼႃႇထိုဝ်ၶၼ်ႇတီႇၽၢၵ်ႇ။ ၼင်ႈယၢၵ်ႈႁိုင်ႁိုင် ယႃႇပေၼိုင် ၸဵဝ်းထိုင်တီႈၽူဝ်ႇမၵ်ႈ။ ၼင်ႈယၢၵ်ႈႁိုင်ႁိုင် ယႃႇပေၼိုင် ၸဵဝ်းထိုင်တီႈၽူဝ်ႇမၵ်ႈ။ ၵုမ်ႉၽိုၼ်ႉၵုမ်ႉၼိုင် ပေႃးၼႆၸိုင် ၶၢမ်ႇႁိုင်ၼႂ်းတုၵ်ႉယၢၵ်ႈ။ ၵုမ်ႉၽိုၼ်ႉၵုမ်ႉၼိုင် ပေႃးၼႆၸိုင် ၶၢမ်ႇႁိုင်ၼႂ်းတုၵ်ႉယၢၵ်ႈ ၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်ၼႆႉ သႂ်ႇၸႂ်ၼႃႇ။ ၼင်ႈယၢၵ်ႈႁိုင်ႁိုင် ယႃႇပေၼိုင် မၼ်းၸင်ႇတေၸဵဝ်းထိုင်တီႈၽူဝ်ႇမၵ်ႈ။ ပေႃးၵုမ်ႉၽိုၼ်ႉၵုမ်ႉၼိုင် ပေႃးၼႆၸိုင် ၶၢမ်ႇႁိုင်ၼႂ်းတုၵ်ႉယၢၵ်ႈ ၼႆ။ ပေႃးၵုမ်ႉၽိုၼ်ႉတိၵ်းတိၵ်းၼႆ ၸင်ႇလႆႈၶၢမ်ႇႁိုင်၊ ၶၢမ်ႇႁိုင်၊ ၶၢမ်ႇႁိုင်။ ပေႃးႁဝ်းၽိုၼ်ႉတိၵ်းတိၵ်း ၼိုင်တိၵ်းတိၵ်း ၵွႆးယူႇၵွႆး မၢၵ်ႇၵွၵ်ႇႁဝ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၶဝ်ႈလိုၵ်ႉတိၵ်းတိၵ်း။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၸွင်ႇပၵ်းၶဝ်ႈလိုၵ်ႉ ႁဝ်းထၢင်ႇဝႃႈ မၼ်းတေယႃႉ ႁဝ်းဢွၼ်ႇဢႅၼ်ႇဢွၼ်ႇဢႅၼ်ႇပၼ်မၼ်းၼႆ မၼ်းၶႅၼ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇလိုၵ်ႉတိၵ်းတိၵ်း ၶႅၼ်းၼၢၼ်းႁၢႆတီႈမၼ်း။ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶတ်းၸႂ်ယိူၼ်ႉ ဝႃႈၼႆ။ တီႈလႂ်သေယဝ်ႉၵေႃႈ ယိူၼ်ႉ။ မိူဝ်ႈမီးပေႃႈသရႃႇႁဝ်းတႄႉ မၼ်းသွၼ်ယေႃးၵီႇၶဝ် ၼင်ႈတြႃး ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းၵႆႉလၢတ်ႈၵႂၢမ်း ၶေႃႈလဵဝ်ၵွႆး ပေႃႈၸဝ်ႈမေႃလူင်ၼႆႉ။ တင်းၵႃႈမႃးၼင်ႈတြႃး တႆးၵေႃႈမီး ပလွင်ႈၵေႃႈမီး ဝႃႉၵေႃႈမီး မႃးၼင်ႈတြႃး။ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် တိုၵ်ႉလုၵ်ႉဝၼ်းဢွၵ်ႇၶူင်း ပၢႆႈၵွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉသေမႃး မႃးယူႇတၢင်းတၢင်ႉယၢၼ်း ၶဝ်ၵေႃႈ မႃးၼင်ႈတြႃး။ ပေႃးမႃးၼင်ႈယဝ်ႉၼႆ မႃးတၢင်ႇတြႃး။ ဢူဝ်း ပေႃႈ ႁဝ်းမႃးၼင်ႈတြႃးၼႆႉ မၼ်းၸဵပ်းဝႃႈၸဵပ်းတႄႉ မၼ်းၼႆႉၼႃ။ ႁဝ်းပဵၼ်ဝႃႉလႄႈ မၼ်းၸဵပ်းယူႇ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ဝႃႈၼႆၼႃ။ တႆးသူၼႆႉ မၼ်းၸဵပ်းယူႇ ၼႆဝႃႈၼႃ။ ႁဝ်းၼႆႉ တုၵ်ႉၶပႆယဝ်ႉၼႆ။ ပေႃႈဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈ ဝႃႉၵေႃႈၸဵပ်း တႆးၵေႃႈၸဵပ်း ပေႃႈလူင်ၵေႃႈၸဵပ်း ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႃႈၸဵပ်း ဝႃႈ။ ဢေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၼႃ။ ႁေႃးတြႃးပၼ်ၶဝ် ယိူၼ်ႉၼႃ ပေႃးဝႃႈသူယိူၼ်ႉ မၼ်းလႆႈဢေႃႈၼႆ။ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉ ပီႈၼွင်ႉပလွင်ႈ ပိူၼ်ႈယိူၼ်ႉတႄႉယိူၼ်ႉဝႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၸဝ်ႈ ပၼ်ႇတိတ ၸဝ်ႈၶမ်းဢူးၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈၼင်ႈၼႆ မိုဝ်းမၼ်းၸဝ်ႈ ဝႆႉႁဵတ်းၼႆၼႆၵေႃႈ ဝႆႉၼိူဝ်တၵ်းမၼ်းၼႆ။ တွင်ႉၸဝ်ႈ ပေႃးၼင်ႈတြႃးယဝ်ႉၼႆ မိုဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆတမ်းမီး ဝႆႉတမ်းဝႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉပိူၼ်ႈဢဝ် ဢယုၵ်ႉဢွၼ်ႇ တမ်းဝႆႉႁဵတ်းၼႆ သွင်ၼႃႇလီႇၼႆၵေႃႈ ၼိမ်လီၼိမ်ငၢမ်းၼၼ်ႉၼႃ။ ႁဵတ်းတွင်ႉလႄႈပၢႆၵေႃႈ မၼ်းတၵ်းႁဵတ်းလွၼ်ႉၵႂႃႇၼႆ။ ၶဝ်ၸဝ်ႈၼင်ႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းၼိမ်လီတႄႉၼႃ ႁဵတ်းၼၼ်ၼင်ႈၵႂႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈ ႁေႃးပၼ်ၼႆၵေႃႈ ပေႃႈတႄႉ မၼ်းႁေႃးသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၵွႆး။ တပႄးထၢမ် သရႃႇ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ပေႃးမၼ်းၸဵပ်းမႃး ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၶႃႈလႃႇ။ ယိူၼ်ႉဢေႃႈ မၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ၸႂ်ႉႁႅင်း။ ပေႃးယိူၼ်ႉလႆႈတႄႉ ႁဝ်းၶႃႈယိူၼ်ႉယူႇၶႃႈဢေႃႈ သရႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၼၼ်ႉၶႃႈလႃႇၼႆ။ ၵဝ်သွၼ်သူတႄႉ ယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈယိူၼ်ႉ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈယိူၼ်ႉ ၼႆဝႃႈ။ သွင်ၶေႃႈၵွႆး ဢမ်ႇသွၼ်ၼမ် မၼ်းဢမ်ႇပေႃးလူဝ်ႇလၢတ်ႈၼမ်လူင်ၼၼ်ႉ။ မၼ်းဝႃႈ ယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈယိူၼ်ႉ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈယိူၼ်ႉ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ တပႄးထၢမ်ဝႃႈ ဢႃးလေႃး သရႃႇ သုတ်းတီႈဝႃႈ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈ သမ်ႉတေႁဵတ်းႁိုဝ်ယိူၼ်ႉၶႃႈလႃႇ ၼႆဝႃႈၼၼ်ႉ။ သရႃႇႁဝ်း မီးလၢႆးမၼ်းၼႃ။ မီးဢေႃႈ ၵဝ်တေဢမ်ႇမေႃသွၼ်ၸိူင်ႉၼႆၵွႆးဝႃႈ။ မၼ်းသွၼ်ဝႃႈၼႆၵေႃႈ ယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈယိူၼ်ႉ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈယိူၼ်ႉ။ ပေႃးယိူၼ်ႉၼႃ မၼ်းၸင်ႇတေပူၼ်ႉၼႃ။ ပေႃးမႂ်းယိူၼ်ႉၼႆ ၸင်ႇမၼ်းတေပူၼ်ႉလႆႈ။ ထၢမ်မႃး တပႄးထၢမ်ၶိုၼ်းထႅင်ႈမႃး ထၢမ်သရႃႇဝႃႈ လႃႇလႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈ တေႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇၼႆ။ ၼၼ်ႉတႄႉ ၵဝ်ဢမ်ႇသွၼ် ၼႆဝႃႈ။ သွၼ်ၼႆ ဢမ်ႇသွၼ်။ ႁဵတ်းသင်သရႃႇ ဢမ်ႇသွၼ်လႃႇၼႆ။ ဢမ်ႇသွၼ် ဢမ်ႇသွၼ်ၵေႃႈ သူမေႃႁင်းၵွႆးသူၼႃ ၼႆဝႃႈၼၼ်ႉ။ ၸွင်ႇမေႃဢမ်ႇမေႃၼႆ လၢႆးၽႂ်လၢႆးမၼ်း မၼ်းပေႃးမႃးၼမ်ၼႆၼေႃႈလႄႈၼႃ။ ဝႃႈတူၺ်း ထုၵ်ႇလီယူႇ။ ၵွပ်ႈပေႃးမေႃယူႇႁင်းၵွႆး သရႃႇဢမ်ႇပေႃးသွၼ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ ၵဝ်ဢမ်ႇသွၼ် သူမေႃယူႇ။ ဢၼ်ၵဝ်သွၼ်တႄႉ ယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈယိူၼ်ႉ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈယိူၼ်ႉ။ ဢဝ်ၼႆႉသႂ်ႇၸႂ်ၼႃ ဢီႈသင်ၵေႃႈ မၼ်းယဝ်ႉလီ။ ၸဵပ်းမႃးၵႃႈႁိုဝ် ယိူၼ်ႉၸႂ်တိုဝ်ႉ ၼႃႈတိုဝ်းၶၼ်ႇတီႇၽၵ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ။ တူၺ်းတီႈဝႃႈၸဵပ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇမေႃတူၺ်း။ ၸိူင်ႉသရႃႇၸဝ်ႈဝႃႈ ႁႂ်ႈတူၺ်းပဵၼ်လူႉၼႂ်းမၼ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇပႆႇႁၼ်ၼႆ ဢမ်ႇႁၼ်ၵေႃႈ ယိူၼ်ႉတူၺ်းတိၵ်းတိၵ်း တူၺ်းတိၵ်းတိၵ်း။ ပဵၼ်ႁိုဝ်ပဵၼ် ဝႆႉမိူၼ်ၸိူင်ႉ မၢၵ်ႇမူင်ႈၼႂ်းဝၢင်းႁႃႉ ၼွၵ်ႈဝၢင်းၼႃ။ ဝႆႉမိူၼ်ၸိူင်ႉ မၢၵ်ႇမူင်ႈၼွၵ်ႈဝၢင်းသေ ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈၸဵပ်းသွင်တီႈဝႃႈ။ ၸဵပ်းတူဝ် ယႃႇပေႁႂ်ႈၸဵပ်းၸႂ်ၼႆ ပိူၼ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းဝႆႉဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်မၢၵ်ႇမူင်ႈၼႂ်းဝၢင်းၼႆၼၼ်ႉ ၸဵပ်းၵေႃႈၸဵပ်းတူဝ် ၸဵပ်းၵေႃႈၸဵပ်းၸႂ်။ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ၸင်ႇဝႃႈ ၸဵပ်းတူဝ်ၵွႆး ယႃႇပေႁႂ်ႈၸႂ်ၸဵပ်း ယႃႇပေႁႂ်ႈမႃးၸဵပ်းတီႈၸႂ်ၼႆ။ ၸင်ႇဝႃႈ ယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈယိူၼ်ႉ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်ယိူၼ်ႉတူၺ်း။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇယိူၼ်ႉၼႆ ပေႃးထိုင်ႁဝ်းၸမ်တေၶွတ်ႇယွတ်ႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၸမ်တေတၢႆမႃး ၼွၼ်းၸေႈပႃႈၸေႈၽႅၼ်ႇယူႇၸိူင်ႉၼၼ်ႉတႄႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ ၶၢမ်ႇလႆႈၵေႃႈၶၢမ်ႇ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇလႆႈၵေႃႈၶၢမ်ႇၼေႃႈ။ ၶၢမ်ႇၼႆႉ ယိူၼ်ႉၼႆႉ မိူၼ်ၵၼ်ၵွႆးၼႃ။ ဢၼ်ယိူၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းမီးၸႂ်သထႃႇ မီးၸႂ်ႁူႉ။ ၸႂ်ႁဝ်းႁူႉ ဢၼ်ထိုင် ပေႃးယိူၼ်ႉၼႆ မၼ်းတေပၼ်ၽွၼ်းလီႁဝ်းယူႇၼႆ။ ႁဝ်းႁၼ်ထိုင်ၽွၼ်းလီမၼ်းၼႆႉ ၶတ်းၸႂ်ဝႆႉၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်းသေ ထိင်းတူဝ်ႁဝ်း။ ဢမ်ႇၼိမ်ၼႆတႃႉ ႁဝ်းၶတ်းၸႂ်ထိင်းၼိမ်တူၺ်း။ ၸႂ်ႁဝ်းဢမ်ႇၼိမ်ၼႆတႃႉ ၶတ်းၸႂ်ထိင်းၼိမ်တူၺ်းၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ ဢတ်ႉတသမ်ႇမႃႇပၼိတိၸ ၼႆ။ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလႆႈၼႆ ပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇယဝ်ႉ။ ၾၢႆႇလေႃးၵီႇမႃး ၾၢႆႇလေႃးၵုတ်ႉတရႃႇမႃး ပေႃးႁဝ်းမေႃထိင်းတူဝ်ထိင်းၸႂ်ႁဝ်းသေ မေႃပႂ်ႉၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း ႁႂ်ႈမၼ်းထိုင်တီႈယွတ်ႈ ႁွတ်ႈတီႈပၢႆမႃးၼႆတႄႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉတေပဵၼ်ၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇႁဝ်းၼႆ။ ဢၼ်ႁဝ်းယိူၼ်ႉၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈတူၺ်းတြႃးပဵၼ်လူႉ ထပ်ႈပိၼ်ႇပိၼ်ႇၽွၼ်ႉၽွၼ်ႉၼႆ ပေႃးဢၶႃႇမၼ်းထိုင်မႃးၼႆၵေႃႈ ၺၢၼ်ႇႁၼ်ပဵၼ်လူႉ ဝိပတ်ႉသၼႃႇၺၢၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေၵႂႃႇၵပ်းၸပ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼိူဝ် လေႃးၵုတ်ႉတရႃႇ မၵ်ႈၺၢၼ်ႇ ၽူဝ်ႇၺၢၼ်ႇ။ ၼႂ်းၸူဝ်ႈၽႅပ်းတႃ လဵတ်ႇမိုဝ်းၼၼ်ႉ မၼ်းလႆႈသုတ်းၶၢတ်ႇၵႂႃႇၼိုင်ႈၵမ်း ႁႂ်ႈလႆႈၶိုၼ်ႈႁၼ်မႃး ဢၼ်သၢၼ်ႇမႃး ႁႂ်ႈလႆႈၶိုၼ်ႈႁူႉပွင်ႇမႃး ၵတ်းယဵၼ်တီႈတူဝ်ၸႂ်ၼႆ ၼႆႉမၼ်းတေပဵၼ်လႆႈယူႇၼႆ။ ဢွၼ်ၵၼ်ပွင်ႇၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆသေ ၸွမ်းၼင်ႇမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းမႃးမဵတ်ႉတႃႇတြႃးပၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈပွင်ႇၸႂ် သိုပ်ႇပွၵ်ႈတၼ်းမႃးၼႆ သိုပ်ႇၶတ်းၸႂ်ယိူၼ်ႉၵႂႃႇဝႆႉ ဢတ်ႉတသမ်ႇမႃႇပၼိတိၸ ႁႂ်ႈပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇလီ ၵူႈပွၵ်ႈတၼ်းမႃးၼႆသေယဝ်ႉ ထူပ်းၺႃးတြႃး ႁူႉတြႃး ၶၼ်ၶၼ်ဝႆးဝႆး သေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉၼေႃႈ။ ၵုသူဝ်ႇ မီးတီႈၼႆႈ မီးယႂ်ႇမီးၼမ် ႁဝ်းၶႃႈသၢင်ႈ တင်းၵႃႈလႆႈတႃႇပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ ၸဵမ်ၽီၸဵမ်သၢင် ၸဵမ်သတ်းၸဵမ်ၵူၼ်း ဝီႇၼေႇယႃႉသတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းၸၵ်ႉၵျႃႇဝလေႇ ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵျႃႇဝလေႇ တင်းသဵင်ႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႈႁူမ်ႈၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈၶၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇဢၵျူဝ်း ၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၵုသူဝ်ႇမီးတီႈၼႆႈ မီးဢေႇမီးၼမ် ႁဝ်းၶႃႈသေ တၵႃႈလႆႈတႃႉပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ ၸဵမ်ၽီၸဵမ်သၢင် ၸဵမ်သတ်းၸဵမ်ၵူၼ်း ဝီႇၼေႇယႃႉသတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းၸၵ်ႉၵျႃႇဝလေႇ ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵျႃႇဝလေႇ တင်းသဵင်ႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႈႁူမ်ႈၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈၶၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇဢၵျူဝ်း ၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၵုသူဝ်ႇမီးတီႈၼႆႈ မီးဢေႇမီးၼမ် ႁဝ်းၶႃႈသေ တၵႃႈလႆႈတႃႉပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ ၸဵမ်ၽီၸဵမ်သၢင် ၸဵမ်သတ်းၸဵမ်ၵူၼ်း ဝီႇၼေႇယႃႉသတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းၸၵ်ႉၵျႃႇဝလေႇ ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵျႃႇဝလေႇ တင်းသဵင်ႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႈႁူမ်ႈၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈၶၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇဢၵျူဝ်း ၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သာဓု။ ဒါန မေ၊ သီလ မေ မွၵ်ႇမႆႉ ၽီႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ၵူၼ်းႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ သတ်ႉတဝႃႇႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ယွၼ်းၽၢၵ်ႇၽင်ဝႆႉ ၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈ တေႃႇထဝ်ႈ တီႈယွတ်ႈၶျၢမ်းသႃႇ ဢမတ ၼိပ်ႉပႃႇၼ တီႈၵတ်းယဵၼ် သေၵမ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အဘိဝါဒနသီလိဿ နိစ္စံ ဝုဍ္ဎာပစာယိနော၊ စတ္တာရော ဓမ္မာ ဝဍ္ဎန္တု အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ။